Now i kan akisi wan pikin, a o taigi i taki ma a Fransman, mi na Guyanais of den sowtu sani dati. Ma a no sabi en kulturu yere. Omen pikin no sabi dansi a dansi dati, awasa. Wakiti, ei, fa, a gei enke u kisi wan pikin problem gaw gaw, boi. Ei, fa. Oi. A internet sani son leisi, a kon neen seefi fa den kan, wai, fusutan son leisi. A sani moeilijk. Boi, na fu den sama e si taki u de on de rakete. Ok, est-ce que we yee mi, we si mi baka? Mi seefi ya so, mi á fusutan san pasa. Alikiman, wan fu Radio Wi Lutu piki mi, ke luku san e pasa. Ok, i si taki wan pikin problem be kon. Ok, est-ce que we yee mi? Fa den e kai en, dati o taki wan pikin, we si enke, ok, a wan pikin problem be kon, u seefi á be sabi kon, ma dati o taki u doo baka. En fa a man, we tyai go doo ete anga san u be e taki, mi baala? Ai, na doo a tori fu a man san mi be taigi u tu. Marcel Pinas, den sani san a man be poti, a man dati na wan tembeman, ala sama sabi a man, a man dati go na New York. Omen kondre a man dati go yere. Dus efu i naki tapu a net, Marcel Pinas, a man dati na wan busikondreman, a man e tan na Mungo. Dus a man dati represent busikondre sma door a tembe. Dus den sani dati na u no fergiti u kulturu. Ai, en den dansi leki awasa, podosiri, ma podosiri na omen sma e nyan en yere. Busikondre sma, no? Ma dus den sani san u sabi du, u no fergiti den. Ma wakiti, est-ce que, ma gi u, est-ce que nownow ya so, u abi wan fasi fa u sa kon libi makandaa anga useefi? Bika wan sama be sikiifi taki busikondee sama te u mu taki libi makandaa anga useefi na go a dansi, diingi sopi, den sani na ape, piisii. Ma gi u, est-ce que a abi wan fasi pe busikondee sama sa hali kon na a wan fu libi makandaa anga useefi? Ok, ei, a sani san i taki disi na wan bun sani yere. Mi be taki a sani disi wan leisi kaba. Busikondre sma na modo. A gersi leki na dede meke a modo gi yere. Modo. Strei libi. A sani dati ne tyai i go na nowan pe yere. Ai, mi no kori. Dus a sma e abi 50 euro. A no abi moni moro yere. A sma dati e go bai wan sani fu plei modo, ma da a no abi moni. Ye bai wan diri wagi, da i no abi moni poti oli, san i du? Ok. I don to. Ok, a sani dati no e go, dus u no e denki, den sma no e denki fara, dus den no sabi fa fu leki ete yere, ma busikondre sma, na dati na a problemi. A busikondre sma, te a o de a wan wroko, a no wani si wan taa busikondre mati leki ensrefi. A o meki muiti fu a man dati komoto na presi pe ai wroko. Want da a wani en wan de ini den nengre of den wetiman. Kon taki busikondee sama, fu mi fusutan ya ini san i taki, a leti enke fa Nitiga taki, kon taki u á lobi si wan taa baala fu u na, kon taki a u fesi anga a libi, en fait. Nee, tru. Oh, san a sama dati be taki tru. Want da san busikondre sma lobi, a strei libi. I kan follow a sani dati, san den sma lobi weri na SLM. Gucci. Puissant. Wan man, follow den pikin, kande wan susu komoto, kande wan Puma. Yo si a Puma na ala sma futu dati. San na a sani dati? Strei libi. Wan tra merk komoto, yo si a sani dati na strei libi. Ok. Dus na so busikondre sma de kaba yere. U no sabi fa fu regel a sani dati. Maar a sani dati e fok u op. Strei libi, den wani du leki den sma sa. Boi, u no sabi fa fu leki ete yere. Ma u de musu tapu anga a sani dati yere. Ok, mi baala. Ok, ala fasi u ná o holi tumisi langa moo, bika fu sama e bel, u meke moiti te kon sama. Ma many thanks, fa, ma dati o taki u meke moiti fu e tyai, u teke mofu, bika i de, efi i be moiti de, dati wani taki lobi gi fa pikin toli san i be tyai kon, bika na ala sama sabi a toli san i be tyai kon, ma many thanks, mi baala. Many thanks, yere. Big up. U taki, ai. Ai. Alikiman anga fu Radio Wi Lutu, da we gwe moo faawe. U ná man teke ala sama, u kan u seefi taki so leisi a yuu seefi e gwe a u tapu, alikiman fu Radio Wi Lutu. Meke u teke le maximum sama di u man teke fu tyai kon a ini a radio tide fu kon kengi denki anga wi. Ná ala sama u man teke, dati o taki u akisi paadon fu dati fosi. Na we meke moiti teke le maximum sama di u man teke gi mi. Ee, o fa anga yu, mi baala? Cool, cool, yeah, blood. Ok, dati wani taki tide u de a ini wan sujet ya so, na poti wo poti pression gi mi, ma i si, san sa fu dati taki wo gi wantu miniti fi i taigi u san i abi fu tyai kon gi wi live a ini Radio Wi Lutu. Dati wani taki tide wi akisi taki busikondee sama, u moo de a ini a paati efu a libi makandaa gi wi, san i e tyai kon gi wi? Den man enke mi ya so, a mi e bali ala sama wan switi odi. Ala busikondee sama di e aliki. I sabi, wen den e dyuka busikondee sama. I mu saka a radio a baka, s'il te plaît, so yo go yee si efi i o tan na kande yo buya na anda, saka na aliki sama anga i e taki direct. Barika, mi enke fa mi de a ini a pisi fu busikondee sama. Mi san mi e fende a ini a busikondee pisi, taki enke fa u de a we paati. Na proces enke fa a fosi man be taki ape pasa, sunati, Fireman. Niti, oh, Nitika. Bere, pe den pisi toli ape, a man ape taki a hii toli kaba, be na fi i be mu stop, a sani ape be mu stop en kaba, be na, bika a man taigi i fini, fini, fini fa a hii toli. I sabi. I mu bali kon taki a sani seti na den gaanwan fu u tu. Ok. Baka den man, den a be abi wantu taa man di go kon baka, den abi wetiman buulu a ini den ini, den a ini. Kon a ini a système moo. Den abi fu libi enke, kon taki den abi a denki fu den wetiman. I sabi? Tellement den wetiman du sani anga den man, den man á man kengi komoto a ini a système ini. I sabi tok. Da den be ape de ete a ini a famii, a ini, a go na a se fu u disi ete taki den sama ape de ete, wi si, wan kengi den, no man kengi den sama dati. Ok. Ma, ok. Efu we taki u á man kengi den sama, ma est-ce que i e si enke taki we du sani fu wan kengi a modèle, fu wan, i du sani fu kengi a modèle, kon taki we libi a ini a paati e go doo anga useefi? Mi, a san mi e fende, enke den sama di abi a système ape, a i mu sabi fa i mu libi anga den, i sabi tok. Bika a abi a proces enke fa Voice Boy taki, a taki ape taki, a abi den yonkuwan di e kon, a moni sani seefi e de, a système, baka en, baka ala moni sani seefi. Pe a système, a e go a ini, a de a ini a sujet ape nownow ya so. Ma te i luku en kon, da i e si taki u enke baaka nengee seefi, enke fa a man di a tamaa ape, a ná taki, bika sensi di a man ape de pikin, a man abi wan ede fu tyai sani go anga fesi. I sabi? En te i luku a ini bepaalde sani, da i e si taki u enke baakaman, da u e denki taki, te a man ya o sidon, en a man ya so o de wan peesi, da, ai, da u ná o poti a man. A ná mi bee, a ná mi famii. I sabi, a ná mi mma pikin. Ala den sani dati e soi taki baakaman, wi se, wan luku Saanan go na Saanan se. Wi si, da i luku go a Saanan se, i luku go na Ameekan, i luku go a ini Faansi, da i lontu go a ini Afiikan. I e si taki na a sem système, u enke baaka nasi. A de enke wan fluku di a u tapu, u no man libi, u no man kon a u noiti anga san u abi fu du a ini u libi. Nu wi si, enke fa i de, a wan, a denki e gi u enke baaka nengee taki fu u be man kenki a système ya, u be kan kenki en. Ma u á man kenki en moo. Ok, kon taki, i sabi tok. Te i taki u á man kenki en moo, da i e fende taki busikondee sama na so u abi fu libi fu te i go kaba e feti useefi, kon taki u á abi sama a ini wi ini di u kan taki, ok, kon, na a baala ya be feti gi wi, meke tide u kon. A abi sama, a abi sama di o, a abi, luku, wi si, luku en kon na a Mandela tok, luku Mandela. A ini Afrika, san a Mandela be e du. A man feti freedom gi u, a man go nyan wan gaan sitaafu gi u. Di a man komoto, den yee en. Di a man nyan a sitaafu, a man feti freedom gi baakaman. Ma tok, a abi baakaman a mindii ape tu di be feele Mandela. Di be meke Mandela sooto gaan sooto. Da a man di o be maki sooto. I e fusutan? Da awinsi wan man di de a u mindii, i wani feti wan freedom fu, i abi wan dunsu sama a i tapu. Bika, da a ná abi. Bika wan sama e sikiifi, wan Nefertiti e sikiifi taki i dati, i lasi hoop, Gawtu Misi, a fende taki i lasi hoop. Ya, kon taki ya mi lasi hoop. No, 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 a ná lasi u. Wai lasi u gi u baakaman? Wai a dei, i sabi san na a kaba fu u enke baakaman, enke fa u e taki. Man, a ná tu dunsu yali sani. Di u e feti a freedom feti fu baakaman fu nai tanga useefi. I si omen yali mi anga i abi, Flexi? Te se di u e go kon, u kweki a, u a Soolan, u kweki a Ndyuka, u kweki a Saanan, u kweki a Ndyuka, u kweki a Soolan. Bika mi, a lasi a fosi u kon libi a bakaa de, a de 2000, be na kon taki u kon libi a bakaa. No, ma da di sama, bakaa ya. Baala, bika mi kisi wan message taki, a d'accord, wan sama sikiifi taki a d'accord anga yu, bika nownow na den yonkuu wan fu nownow moo ogii moo den gaanwan fu u sabi e libi. A fasi dati taki den moo ogii. So ya, ma ape, a man di taki mi lasi hoop ape, a man abi wan hoop fu wan taa systeem. Ma na a model sani, na a proces enke fa a taa, a Nengee man di be e taki dyaso ape. A man taki, bon, parlement, na model sani anga fa den e kai en dede, en den yonkuman fu a te ya so anga sani ya. Na den systeem ape den denki eenheid o kon. Ma luku san den du nownow a Soolan, a den sani di pasa, na dya fa a Soolan, fa a si en de. Na goni anga omen sikowtu pikin anda gbegei, gbegei, gbegei. I sabi? Ma noiti a ini den 80, den 90, den 96, 97, 98, noiti i no be si den sani dati. Dan den gaan seefi seefi kon de sama ganda, ganda te u be december, te u be yee december e kon a Soolan na feest, nyan ala sowtu. A pisi de, baala, mi e go join i, bika mi seefi be go nyan ala anda, i si taki a model kon kengi tu, a model kon kengi na fasi fa Wi san i wani du anga baaka Nengee, a gei anga wipi di den man wipi u omen ten kaba, a de a ini u buulu e lon, u no man tyai en kon moo fu kon poti enke fa fu u go anga fesi anga a systeem. Na u koli, wi si i wani daai en kon, no, a toli u e gi, na a pakisei u e gi, enke fa Gadu, fa Almighty e gi a idei taki. Na kon taki gi yu, na kon taki gi yu, no wan. Na yu ana e du en seefi, mi baala. A réseau, u si sa kaba na fa u e wooko anga a réseau. Na so a go koti koti, na u gi u paadon fu a pisi na ape. Thiago, mi baala, saide i be e taki? Saide i be e taki baka, na yaliki saide i be e taki. Dati taki na enke fa i be e taki, dati taki wi si, i si enke taki u bonu useefi kon na wan, wi enke yonkuuwan kande u, enke fa wi e taki ya so, u suku fu créer wantu sani a ini wi ini, kon taki a ná u fende, u ná u fende yeepi. A kan fende peesi, a kan fende peesi, luku, di u e go kon tu, luku enke fa u be de a Soolan ape, omen sani, omen association be opo a Soolan, Ndyuka sama association fu yeepi Ndyuka sama a sani. Tide dei akisi mi, pe den association ape de a Soolan. Ala den booko. Ala den booko. Ala den association di Ndyuka sama be opo booko. Wantu namo de ete. Kon taki den wan di den opo laasi, a taawan opo laasi laasi, a so fu kande fende bopa ala yeepi. Ala yuu wan Ndyuka sama sani di a opo, a ná e tan doo wan dunsu yali. A Gadu we be di fu e. Ma san ede meke den ná e tan doo wan, na join di wi e join useefi fu san fu na a kaakiti, oke. A dyalusu, a dyalusu, a ini ete a dyalusu no de a u mindii. A bigi a ini fu a taa man. Enke fa i de ya, no, no, enke fa i e taki na a radio ya. Enke fa i e taki na a radio ya, i créer wan sani fu wi enke busikondee sama, mi de dise fu aliki ala yuu. En yu, kande i be teke wantu taa man, yu anga wantu taa man be créer a sani. I fu sabi. Den man no wan kande, den wan fu sabi taki a man ya so, a man ya e kon moo kon anga moo, ai, i de yonku. I sabi, wo meke moiti booko a sistema. Fi i no taanga a ini yu, da yu e booko en. Totoli, mi baala. Ma fu i taanga a ini yu taki, a sani san mi wani, a so wan tukomsi wan si gi den moo yonku, wan ten ya den moo, wan taa yonku Ndyuka baala sa teke a peesi ya so. Fu gi den, u de a Faansi enke Ndyuka sama, u de a Faansi ete, meke ala wi e kisi bopa ala nyunsu, fu busikondee, fu Saanan, fu kon. Bika na yu e du en. I si, na yu e du en, meke wi e kisi bopa ala nyunsu. Wi e yee, wi e taki anga useefi, enke busikondee. I si. Da a ini den sowtu sani dati meke den ná e tan. Na a dyalusu fu busikondee, na profenge fa tapusei, ala tapusei booko. No, no, te i teke boto, da i ná e wani waka anga boto moo, bika fosi te i be e waka anga boto a piisii be e kisi taki u be e stop a kampu fu kampu. Ma nownow te i teke a boto pii, da na a seefi dei yu o wani doo Gaan Santi fu na Gaan Santi i e go. A seefi dei yu o wani doo. Tuu sani i taki, bika miseefi ya so, i si san fa wi o koli useefi a boto se. A boto i fu o seli, ma wantu sani i e taki, taki o kon taki wi e feegete den sani fu, bika kande na den sani di be e gi wi a taanga ini a tu, taki mi kande u be e gi wi a taanga, bika fosi piisii be e kisi fi stop a kondee kondee. Ma nownow kondee kondee, ala den kondee booko, na plane i wani teke direct fu i saka Gaan Santi. Oke. I si, na ala den sani dati, eenheid no de, en na wi enke baakaman. Baakaman, eenheid no de. Te wi taki baakaman, ala den busikondee Ingi kai kon. Busikondee sama wi e taki, te wi e taki, oke. I si, da i ná kon taki, te mi kon, mi kan taki wan eenheid pikinso ete kan de ete. Da mi kan taki den Saamaka sama abi wan pikinso eenheid. Oke, kon taki den Saamaka sama den abi den sani ya a ini den ete. Ya! Saamaka sama, na wan sama di ná e fika den sani ya, man. Ná u koli. Wisi sowtu kondee i go, Saamaka sama, wisi a Europa sowtu kondee. Na koti mi o koti i, taki wantu sani, ma mi e go soi i na a wisi taki den Saamaka sama de solidi anga denseefi tu, wi ná o koli useefi. I sa pai musu en, i sa pai musu en baala, i e si a ini a poku, i e si a Fred Choi ligi anga den Saamaka baala fi en. A ini a poku wan fi i luku, na luku fa, luku a ini a poku san Fred Choi ligi anga den Saamaka. Ala den man ai toto. Ala den man ai toto. Ala sama ai toto fu den. C'est ça na problème tu. A taal fu den tu, a tongo fu den sama ape, na wan sani di den nái feegete noiti. Wisi na Ameeka ai tan, ai taki Saamaka anga en pikin, fa ala den pikin fi en sabi taki Saamaka, di kande a o tyai en go a tapusei, ya mu go de i lolololo, a Saamaka den mu taki. Luku den Saamaka fu Kourou, te i wani taki, i poi taki Faansi anga den Saamaka fu Kourou. No, tuu san i e taki. I poi taki Kreyol anga den, Faansi anga den. Da i luku den, u di kweki a Ndyuka, u di e taki Ndyuka ala dei na a Soolan, na da bai no a sa taki wan bunbun Faansi seefi. Oke, mi baala. I si? Da ma te den man go a ini den busikondee tongo fu den, da den e taki a taal fu den bun. A wani taki, i e si taki den nái feegete den mama bee tongo, den nái feegete den busikondee sani fu den. Oke, mi baala. Ma u enke Ndyuka sama ya, u feegete ala den sani ape, Aluku, Pamaka, Ndyuka sama, i si? Den Opu sama dati a nengee. Ala den Opu sama dati na a soso nengee den e pee. Den Opu sama, den Opu sama a soso nengee den e pee. No, ala den sabi, fa den de ape den sabi taki ala den Opu boi, ala den Opu boi na nengee den e pee fu den, wan Opu boi kweki a nengee mindii. Da i na di a, da i taki a Ndyuka sama ya sabi. Oke, mi baala. Ala fasi wi ná o oli i tumisi langa moo, mi baala. Da den sani ape, mi baala. Ya man, u o holi, u o holi useefi taampu, ma u teke, u teke a dei go moo faawe. U taki, lobi gi. Ai. Ya man, big up. Alikiman anga fu Radio Wie Loetoe, we go moo faawe, dati wani taki lobi gi anga so san e aliki Radio Wie Loetoe, we meke moiti go teke den sama di u mu teke. U ná o holi u tumisi langa, u seefi si taki, ok, na u seefi si taki a réseau e koti koti, ma a ná a se fu u, dati wani taki u seefi si taki nownow a so par rapport na a sani san e pasa ya so, a sikin de ya so, na den réseau e saturé. Mi denki taki a den yu téléphone seefi son leisi ai bégué, na u seefi si taki fa we wooko anga internet ya so, na a o go e bégué son leisi, ma a ná anga u wani, u o luku fu tyai en go enke fa u man, alikiman fu Radio Wie Loetoe. We go teke wan fu den taa baala fu u ya so, mi baala, o fa anga yu? Ai, o fa man. Ai, lobi gi, o fa. Ai, go tan. Ya. Mo so toli a de ya, den man e taki, den man de e taki. Noti den e si taki, den man e kon anga bun denki, ma u koli se bika den denki fu den man, lobi den denki fu den man. Den man e taki fu u tu. En mi e gi ala den sama di e aliki, umanpikin anga ala den mannengee wan switi bakadina, meke den holi a weiti de. Ya, wá mu lusu. Ah, nee. Ok, dati wani taki, mi baala, big up, DJ Whisky, teke yu special big up. Dati wani taki a question di u akisi, u akisi taki a seefi question enke den taa baala. Gi yu, busikondee sama e moo libi a ini a paati efu a libi makandaa? Ya, den e libi a ini a paati. Ai. Kon taki a paati moo bigi. Na ini paati. Bika den sama di meke a ini kaba fu franc. A ten fu kopo. Kopo. Den pikin di meke a kaba fu franc, kon taki kande a fu kasei di ali ne en euro kon. Ala den pikin di meke a ini a ten de, mi kan taigi i taki a de a fanya. Kon taki. Kon taki, ala den pikin di meke a ini kopo, enke fa u man ya de ya so, u meke a ini a kopo, kon taki a franc, u fanya kaba. Den di meke a ini kaba fu franc. Te u taki kaba, dati wani taki a langa moo fu euro kon. So, u o teli den pikin di abi, u o teli den 30 ans kon a ondoo. Den pikin di abi 30 yali kon a ondoo. Den moo ipi moo enke den di abi 40 yali. So da, winsi den 40 yali wani yeepi den di abi 30 ans, den ná o man, bika den ipi tumisi moo den. Ok. Den di abi 30 ans kon a ondoo. 30 ans kon a ondoo. So, mi wani soi i taki di mi be moo nyoni, da tapusei, te u be leli sikoo a bilo ya, da vakansi, da ala sama be e réuni na den kampu. Den kampu be e kiin. Ala den kampu be e kiin. Wan ya, wan ya, ala den kampu be e, be na i be taki a ya u o stop. O mamo, na ya u o stop, bika i ná sabi pe u e go. O mamo, na kuugu ya no, sama de ya. O mamo, kuugu ya no. I e fusutan san mi e taigi i? Da den libi de stop. Ala den libi de, te mi taigi i, den stop. Ala den sama lon kon a bilo ya. En wan sani e nyan mi ati tu, wan sani e nyan mi ati, fa mi de ya. En den na ke kisi mi. A ná taki mi abi en bun moo bepaalde sama. Ma ala den sama dongo kon a wan osu den e kai bâtiment. A osu den, mi be sabi a dunguu osu. A leti enke fa wan dunguu osu meke, a leti so den osu de meke. Mais ala den sama quitter den kampu fu den, fu kon tan a bilo, ma den á si taki a kwinsi na a bilo a moo de. I si? En na, na langa fu toli seefi, mi o abaa en go teke na a taa se. Luku, son yuu mi e go a la mairie, mi e go a la CAF, mi e go na la poste, mi e go a sous-préfecture, mi e go a omen kantoo. Da na ape, bepaalde sama abi en gaan meisyo, en gaan boi, da na a folo wawan efu a papa wawan e go a den kantoo de. Da na mi di a o si ape enke wan yonkuwan, mu yeepi en. Da mi ná man refuser, bika na wan gaan sama, wan sama di sabi den sama, be na ala pe mi go sama sabi taki a so wan sama meke mi. Da be na disi yeepi bepaalde sama. Ma a andi o stop a yali ya de ya. Pe i si den sama misi a pasi fu, na taki mi á bai so wan fasi, ma go na, ala den sani ya den misi a pasi tu, bika te Gadu seni wan sama kon fu kon yeepi u, i ná mu toto a sama de puu. I fusutan? En a toto de tu, i sa san mi lobi, a da kee, fa a boi ya kee, ne na a sani de mi lobi di den man kon anga a kamera na a man fu a man mu taki. A man, a man o kee, a sama di wini seefi kee, da a sama di lasi ne kee, bika a sama de, Gadu seni en kon fu kon puu bepaalde sama a fuka. Ma den ná fusutan en da, di den ná fusutan en da. Na a seefi sani fu Mandela. Te wan sama wani kon puu yu a fuka, na wan kuwon sani de ape. Ok. Da kon taki yu gi par rapport na a sani na ape, na kon taki i feni taki busikondee sama u de a ini a paati ete, no wan sani na oki, wan libi makandaa, ma kon a ini wini, wo go de i paati useefi, go ete sani, a de i fii kon, ye fu sani moo bun. Bia, a i toli mi, fa den e kai a bia na Niti. Ya, Niti. Ya bia de u moli en bun, ya bia na wan bia di u moli bun. Baala Niti teke meke u moli a boi de bun. A boi de na wan, den taki fu a man tu, be na fu mi taki kon mi e buuya a taki fu a man, bika mi anga a man na a sem sani o taki. I fusutan mi? I mu luku wan pisi baka mi o iti kon. I so, tu be go a Saanan tu, bia wi de na a se fu côté français, côté français. U mu gi wan sama da den e kai Bravo. U di wi de tan na a se ya. Bika den sama fu Saanan se anda, den paati Saanan anga wi. Den feni taki wi na Fransiman. Ma den ala den sama fu a se ya e taki den na Saanan den komoto. Ma den ná abi Saanan buku. I fusutan? So da, sama e meke Faansi sama e pasa go a ini Saanan. A man de, den mu gi a man de wan gaan bigi daa. Fu di a man de di a libi a ini ten enke now. A ná taki a mu dede, Bravo. A man fu Mongo, den busikondee sama mu gi a man wan gaan bigi daa. En di a man de, a ná taki a man mu lasi libi, di a man de o lasi libi, yo si taki a wan taa fasi u o go, i bo go a ini a kondee. En bepaalde man di e pee go kokoko a ini Saanan anda, ala den anda de sa, ala den anda de, den o pii den puu, bika san na a sani. A sama di e tapu baka go gi i tu, i ná, i noiti si en. A leti enke fa i de ape, i ppa anga mi ppa. Winsi mi anga i wani pee gaan star, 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 Wizkid, Flexi, Wizkid, Flexi. Bia u ná doo peesi, na den man di o opo a pasi gi u. I fusutan mi tu? Da winsi fa u wani pee gaan disi anga dati, i mu denki go a osu, bia, a sama di meke i, i mma anga i ppa. Taki den no libi ogii anga i fu te i kon fa i bigi ya. Luku taki na wan blessure na de a i sikin, na di i kon bigi ya, kande i go feti anga man koti anga how, ofu a sutu yu anga goni ofu san na a sani. I go fufuu den sutu i dede, ofu san na a sani. Dus ma mi wani soi i taki den gaansama fu i, i mu luku fa den sama bepaalde. Luku, mi akisi mi seefi taki mi ppa abi 62 yali. On yuu mi e de o 62 yali. Dus bepaalde feti e kon miti mi, mi abi fu lon. Efu mi no lon, mi ná e libi doo a yali de. I fusutan mi? Da mi wani soi i taki a paati fu u tu, man. Luku a kondee ya, Soolan ku ya, mi de a ini Baado, a ini wan Baado ini mi de. A omen sama e lon gi Baado, da den e go a bâtiment. Okay, mi a wan boi di ala sama sabi taki gi Wizkid na wan boi di lobi poku. Mi ná e de ape poku á de. Da mi ná man go libi a ini bâtiment. I fusutan san mi e taki? Da di mi o go a ini a bâtiment, di mi o wani pee mi poku, luku fa yu e pee i poku, da i si taki a boi ya e pee, a man, a boi ya e pee kulturu poku. A boi ya e pee sama di u e fusutan den taal fu den. I fusutan san mi e taki? Anda mi feti, mi feti a feti de anga den boi fu Soolan ya te. Qui veut dire, mi baala seefi, Michael. Moo so di i de ya u fende. Baka yu e kisi sako. Moo so di i de ya u fende. Ma den man no wani pee, den man ná e opo den poku fu den go a tapu, den man e opo taa sama poku, ma na taa sama e tan ya. I fusutan san mi e taki? Bia, i si enke fa i de a Faansi anda, bia, o pete pisi Faansi i go, ne a leke e daai. A o taanga. A i da. Da taki no, no, a fu mi fusutan yu. A ini san i e taki, na kon taki gi yu, a di wi busikondee sama u feegete den sani fu wi meke kon taki wi á man libi makandaa anga useefi, kon taki u feegete a pisi, a kuutu libi fu wi, ne meke wi á man libi makandaa anga useefi, kon fusutan idei fi i moo bun. Efu gi yu, bika Niti be e taki gen, na Niti be e taki wi á man taki na moni, uman anga makiti meke tide busikondee sama wi á e libi na wan moo. Dati o taki na a seefi idei de e paati fu san na fa den e kai en fi i, ofu kon taki na takuu moni efu san na idei fi i meke tide wi á de a ini a seefi libi anga useefi moo. San paati u bia? Ya u biibi mi di mi o taigi i. Baala, wi aliki i, Tyago. Gaansama fu u a fesi bia, den paati u bia. A manyan bon de ape, da den man e tei wan tetei, wan sani neen anga wan bon, wan bataa, da den poti sani anga en, da den man taki, wi á mu go piki a bon de. Wi á mu go piki a manyan nownow de, den poti kandu neen, a kandu mi be yee den e kai a sani. Efu kande a nen kengi nownow, bika ala nen moderne. Da den man, den gaansama e go piki a manyan, da wi, u enke moo pikin wan, da den taki wi á mu piki a manyan. Ma na kande na fu taanga yesi meke den be e taigi u so, na kon taki na a sani de fi en meke paati wi. No, aliki, na wan exemple mi wani gi, a paati dati wani taki a bigin kon na ape. Dati wani taki, a man, te wan gaansama enke enseefi kon ne en, da den man e sidon, da den nyan a manyan moi. Ma u, a man pikin a ini osu ini, a man no wani i tesi a manyan. Okay, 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 okay. Da a wani di a man no wani i tesi manyan, da na ande e tyai wan paati kaba. Okay, okay, na mi e... Efi i osu ini no leli i wan sani, a man e meke i feele. Efu a man e meke i feele fi i nyan a sani de, denki bun bia. Dati wani taki feele, feele yo go ede ala yuu man. I abi feele. Efu tonton. En a paati, a ini a tuutuu seefi, mi o gi i wan toli. Moni di i e si ya, efi i gaansama ná a moni, ne i e meke moiti fu kon a moni. Bia, den o kii i. Kon taki den gaansama fi i o kii i. Mais na den o kii i, bika na a sani, den no libi kon taki i mu sabi san a moni, ne di i meke moiti fi i kon a moni. No, ma i sa meke mi e lafu. Mi e lafu a toli fi i, ma a wan tuu sani i taki, bika den taki, esto sama di ná o luku fi i kon wan bun, na den eigi sama fi i, i si, enke taki na a doose sama tu. Ne meke wan leisi wan man taigi mi taki, Flexi, fa mi de ya so, na o koli, a ná taki mi á lobi mi famii. Son leisi mi wani yee san fu den, ma mi, mi á de a famii sani, mi a sama di e libi a libi anga mi, bika den sama di moo libi bun anga mi a ini a tuutuu fu a goontapu ya, na mati di mi meke kon so, sama di mi gwenti anga den libi, fa den e kai en, famii, noiti libi a libi de anga mi, ya. Dati o taki, na mi e fusutan a toli fi i san i e taki, mi baala. Na i toli i taki de, mi baala. Dus den man ná wani i sabi san a moni. A man, luku, i si fa i nownow de te a Faansi, ma na i kiya a tapusei, enke fa mi kiya a tapusei tu. Den man wani i libi enfermé. Dati wani taki ya i no mag kii, na den i mu go akisi sawtu ofu kibi fi i anga i uman nyan. I fusutan so, i ta. Dus den gaansama fu u, na den tyai a paati kon a ini a ten. Dus den bloquer a style de vie. I mu luku wan boi den e kai Adoda. Adoda, a man e pee na bal, Faansi man wani tyai a baka, wani tyai a man go a Faansi, fu a man go pee anda. Da kande den man de be o débloquer wan pikinso situation gi u ya enke Malouda. A man be o feni wan kansi enke Malouda. Ma den man no wani. A mama feni taki no, mi pikin ná e go. A papa feni taki no, mi pikin ná e go. Den oli kuutu anga denseefi, famii, famii, mi pikin ná e go. Nownow a man kon sidon pii, efu a man akisi i wan moni, yo man gi a man. I no man gi a man tu. A man si we fusutan, i de fi i moi, mi baala. Da aliki, aliki baka. Mi go na, mi taigi den man taki mi ná e meke politiki na a seefi Soolan ya. Te na Apatou mi go meke politiki. Fa den e kai a pikin yonku boi de baka, Romaric. Romaric. Bia, a man taki wan sani di mi fii bun te, be na mi lon go ne mi diki a man, a man taigi mi taki, i si fa mi de ya. A ná mi mma meke tide mi e kon taki so anga u ya. Na bakaa teke mi tyai puu ya, tyai go a Faansi, tan omen yali na anda, mi anga den ná famii. Ne mi sabi taki Faansi pikinso, mi leli sikoo pikinso. En a tweede sama di yeepi mi fu mi mu sabi bepaalde sani. Bia, i ná o biibi di mi o kai a man nen gi i. Tyai go. Bia, a man taki sani te, ne a man taki, Lénaïck. U ná kiwan na gi Lénaïck, ne meke tide dei mi e leli pikin a sikoo, ne meke tide dei mi e kon taki anga u ya. Bia, i si wan ogiiman? I si wan ogiiman? Yo kon taki yonkuman enke a man seefi. Mais oui, te wan sama e taki ogii fu wan sama tu, bia, sama de fu débloquer a situation de taki a ná tuu wan sama de e taki fu a sama de. I fusutan mi to? Sama de biya di e taigi i taki, den man di a man taki a sani de, ala den man fii bun. Ne mi seefi a taki a man o be tyai Soolan man be kon taki a sani ya biya. Ok, man. Wan gale na e diki a ini baadon ini ya biya. A ná fu di mi anga a man a famii, mi anga a man a famii a o fusutan a sani. I fusutan wan ten, ná fu di ande. Ma eigi man fu a man seefi e taki, e disi la famille a don, no mu go sidon so, den na fu den buuku saka den o luku. Ya, ne a leli sikoo fu go sidon ape baa. Ok, ala fasi, Wizkid, na wani wan fika wan holi u tumisi langa moo, bika wan seefi fa wan go komoto a ini a sujet fa den... Non, mais. Non, bika u si taki den fi i moi, ma a yu seefi kon i gwe. Dati taki fi i abi wan lasiti mofu fu taigi den sama a ini a paati anga a Libi Makandaa, san i be o taigi den, bika a yuu, u taki wantu sama e bel, u teke wantu sama gawgaw fu a radio e kaba. Tyai go, mi baala. A sani di mi abi fu taigi den sama. Gaantangi, i si den kampu fu u, i kiya u kon. Gaantangi, ala den man di e tan a Faansi, bika na anda a moni e komoto kon miti u ya. Sama di sabi taki i abi i pikinso moni, bigin investi na den kampu fu u. Te mi taki den kampu, dati wani taki fanafu Apatou go a Takma, i pasa u anda. Bika di tuutuu o lowe, dati wani taki ala man abi fu lon go na pe a komoto. No, ma we si a sani enke... Ne luku taa man. Ma na wan lanlan sani. Ne luku taa man, taa man ya anga a man e taki, man, san i denki? Bia, Flexi, mi e fuka a man, mi ná man kisi fisi, man. Luku, mi be e wasi mi wagi a Balatanda. Den man waka kon tyai mi, lei kon anga bii wagi taki, da, no, i no mu wasi wagi ya moo, sikowtu. Ne mi taki, baala, luku omen sama de na ya. Ne na mi namo waka kon, ne mi taki, san a de, mi a de a lasi tan. Ala fasi, wan holi langa moo, Wizkid, mi baala. No, ma den sama tu, ei, Flexi, na fu wan fasi a lasiti pisi ya, den sama mu investi a tapusei. I fusutan mi to? Den mu investi a tapusei, mi e taa man e taki den mu investi a Saanan. Bika Saanan anda tu, man. Saanan de te a tapusei tu, man. A kondee de te a tapusei anda tu. A doti fi den man de te anda. Den investi na anda tu, man. Di pasi o go doo na anda. Efu ini wan man be investi, kande wan gaan bigi, bigi, bigi sani, enke kande wan gaan maatschappij. Mi man, di a pasi o go doo tu, a man de o moo abi a vrijheid, bika na a tan, a man sabi a situation fu anda. Ma efu na now yu o lon go luku den pikin kambaa ya, den baadon ya. Taa man, te a man komoto a Faansi, mi den uman, ai, mi den pikin osu ya a man e kon. I fusutan mi to? Ma i be kan bigin investi, i be kan bigin investi na a pikin, pikin terrain fi i mma taki, enke mi, a lon wan kambaa ya, te mi komoto a Faansi kon. Da saide meke i go a Faansi fi i e kon tan na a seefi osu baka? Dati wani taki a neks a kon, a den boi taki, den man e taki guti, na den ya na Soolan ya sitee, den sitee weli koosi. A man no lei, den ya na wan balangaiki sani a man taki na ape, man. No, mi baala. No, mi baala, i de, balangaiki sani, man. Da i teke en kuli, ala sama o pasa wan bun dei. U taki, mi baala, lobi gi i. Ala fasi, lobi gi den alikiman fu radio, u tu, ala den sama sa e teke den ten, so leisi i si taki a sani e meke pikinso muliki, ai koti koti, ma u á luku, bika u si taki nownow a réseau, na a réseau e du, ná mi e du. Na u meke moiti teke le maximum den sama di u taki fi i bel, ne i á kisi, ne i man bel baka gi wan pikin toli gawgaw. A de fanowdu, bika u abi yu fanowdu a ini alikiman fu radio. U du tu, kon teke wan taa... O fa, mi baala. Alo, fa mi baala Flex, ai go to? I e lobi gi i, mi baala. Oke, dati o taki tide, san na a denki di i be o kon anga u, mi baala? Alo, basi, we taki ape te busikondee sama da ai lontu. A fosi u bigin a taki, da u bali den sama wan odi. Ala den alikiman, te a radio ya mofu doo. Ayo, ma bina kon taki bina. Bika wakiti, mi o kon tu wan, mi o taki wan sani, Flex, kon i taki wantu sani, bika wan sama be sikiifi kon taki we kai, wan sama sikiifi taki, Nefertiti, big up, i taki we kai den gaanwan, ne we kai den gaanwan. Ma nownow yonkuwan ipi moo gaanwan a ini a tu. Dati wani taki u fika den gaanwan, we lei gi den gaanwan tu. Bika yonkuwan Ma den gaanwan de, den kaba tu, biya. Na taki den de, bika te u taki gaanwan, a abi den gaanwan di de en place ete. Ma yonkuwan ipi moo gaanwan. U abi den fanowdu, u kon fu taki, u abi den toon na san fu u go poti enke fa u wani. U abi den gaanwan fanowdu, ma dati wani taki u ipi moo den, dati wani taki na u mu go a den, na u go teke leli fu den, fu u á go a den noiti, dati wani taki den o go e libi enke fa den wani, ma fu u á go a den, na a si luku den o go e luku u a faawe, dati wani taki so we taki, u mu e taki sani di kande, fi i go a gaanwan, ne i go akisi gaanwan taki fa den kan gi i wan yeepi, dati a wan taa sani, ma ne i á go tu, da i á mu taki, i si fa, bika u abi den gaanwan fu u fanowdu, ma yonkuwan tide ipi moo gaanwan, dati wani taki, efu yonkuwan boni useefi kon na wan, na mi si taki, fu u sani sa kengi. Tyai go, mi baala. No, fa i de, da pe a di o be a feti. Dus mi enke fa u de a tu, a abi den moo gaanwan di á go a sikoo, ma a man e gi toli. Ma a man noiti wan dei a man á sikiifi, ma a man á go a sikoo. Tuu toli. Ma a man kan gi toli pe seefi i taki, boi, fa mi á man sabi den sani ya i taki. Ma wan dei a man oli wan stylo. Dus a go a sikoo tok, baala, a wan bun sani, ma a ná te i go a sikoo da i o du wan sani gi wan sama. Dati a tuu. I kan go a sikoo, ma i á sabi neks fu san i go du na sikoo, i go omen yali so, uman, no wan sani i á sa mu enke i go a sikoo. Dus a abi sama di meke fu kon a goontapu ya tok, baala, ná fu go a sikoo, boti da a sabi wan sani. Tuu, tuu. Ya, ma a abi sama di meke kon ya fu wan sani, man. Ma sikoo na wan bun sani, bika man de, mi á wani taki sikoo á bun ye, biya. Bika mi á be go tok, mi á libi a Faansi, a mi wan tok, yonku mi kon ya. Dus ya, efi i á taki Faansi, ne i kon na a kondee ya, i o galère pikinso, da ai lontu. Dati a tuu. Ma sikoo na wan bun sani. Ma sabi wan sani tok, baala. Den man we taki den moo gaanwan disi anga wan dati. Den moo gaanwan mu de, man. Fa u de ya tok, anga ya tok, u á sabi neks, man. Na tuu. Wan sani u á sabi. Bika u mu leli fu den gaanwan tok. Ya tok, man, no, fa mi anga i de ya, neks, fa mi de ya tok, mi Kalambi de ya tok, neks mi á sabi, man. Na leli mi e leli, ne meke fa mi de ya tok, man. Mi lobi gi toli anga mamanten go a peesi. Fu mi mu leli sani, a so mi de, ne meke mi á e fii miseefi gi sama fa mi Kalambi de ya. Wan sama mi á e fii miseefi gi, biya. Ya, a de fanowdu, mi baala. Mi na wan man di e libi a libi enke fa mi mu libi. Mi á taki mi bun ye, biya, ma mi e libi enke fa a libi mu libi. Oke, dati wani taki, mi baala Kalambi, we akisi taki tide gi yu, a paati efu a libi makandaa, a makandaa i libi, on di moo de a ini busikondee sama gi yu tide? Ya o. San den si u taki, wan miniti, u á o fende wini ya, man. Wi á lobi useefi, biya, anga taanga fusutan. U no lobi useefi, u abi sama di e feele fu taki a sani de, u no lobi useefi, man, wi enke baakaman. San meke i taki so? Bika ala sama e si en tok, man. A ten mi be de moo yonkuman tok, man. Te mi be de moo yonkuman tok, mi mma e taigi mi taki, o, mi á wani i anga Pamaka, e. Pamaka sama ogii, sabi tok, baala. Ma te den be go taki den na a mma, o, san mma taigi en anga tii a fu wooko. Bika efi a wooko anga a mma, u poti a doo. Sabi tok, den man, enke mi mma e taigi mi taki den o gi wan sama pikin bee, a doo mi o koti, o, piimisi fu mi o koti i anga how. Sabi tok, ala den sani de, man, enke u mu ya pasa. Ma enke fa den man e taki sani fu den Saamaka a be tuu tok, man. A abi wan Saamaka de, enke man de, u koti en Saamaka, en sama ni tok, biya. Ma den man de abi wan sowtu libi tok. Fa i e si den de? Ai, kon taki fa den de tide ya, den de anga den doo. No, den Saamaka, no, kon Saamaka wan bun nasi, man, bika mi abi bun Saamaka masi tok, man. Kon taki gi yu, bika wan fu den baala be taki den Saamaka na wan fu den nasi di ai si taki den e libi makandii moo fu... No, dati a tuu, dati a tuu. Di abi den paati a de a ini den e sikeli taa nasi. No, Saamaka tok, man, Saamaka e yeepi denseefi ala yuu, mi á o koli yu. Fa i taki a, u si fa a be yeepi useefi so tok, man. U be moo taanga, u be moo du kon na wan tok fu du wan sani tok. Wan kofu tok. Ma den man á e wani wan kofu. Taa man e denki taki, o, man ya o go sidon na, i famii o kon gudu. A den sani de meke u á e go anga fesi, noiti, a so u o tan kaba, noiti biya wan kengi biya. Kon taki gi yu, i seefi a wan fu den baala di lasi howpu taki busikondee sama noiti wan o man fende wan kengi a ini wi. No, na lasi howpu. Ma senten de yonku uman tok, man, ya san a taki, ai taki, man, neks no wan faan di na kon, noiti a no kengi. No, no, mi de 28 yali a goontapu kaba, mi á si no wan kengi ete. Oh, oke. Na kon taki... Da u yali a o kengi go moo. Kon taki gi yu, enke wan fu den baala be taki, nownow ya so a moo ai moo ogii, da den yonkuwan e suku fu ogii moo den gaanwan di be de a fadeki, na a moo ai moo ogii. Kon taki na... Ya, so fu den sistema de ya, na den moo, fa den man e sutu ya so, na de tok, man. Na den moo pikin wan du a sani de so. Ma gaanwan á de fu bali den moo. Gaanwan no de moo, fa mi de ya tok, man, na pikin baala a Soolan tok, man. Te mi anga den man e de, mi e kai mi a biya. Omen sani mi e si e pasa na wan di a den sani a pee, man. Di u man ya be e go, kai, mi si taki fa mi de ya tok, man. A mi si den man e waka anga goni, nefi sani, mi á be sabi den sani de, man. A ten mi be de pikin man a baka lise, u be e du kwai, biya, u si ala pikin man e du kwai kwai sani. Sabi tok, ma go fa den sistema, mi si den man e libi ya tok, man, e go anga goni a dansi, sutu goni gbei, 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 den sani de á be de, man. Ma den pikin di meke a 2000 ya tok, man, den pikin go a ondoo anda, 98, den pikin fu a ya de ten de. Biya o, den pikin fusutan ná e wooko bun, mi á sabi, na a kaw meliki, mi á sabi san na den sani. Sabi na a kaw meliki, mi á sabi. Oke. Ma den na wan sowtu fu uman ya tu, be de, a man be de a kampu. Uman ya e meke baana boto. A biya o, sama de ya tu, ma u de a Faansi, biya o, sama de ya, u e pee baka, e pee baka, biya, na u kondee o, pe u de a Faansi ya. Mi fa mi de ya na u kondee, ma mi ná poite, mi a Dyuka sama, man. Mi de, ma gi mi papa, no, dati mi meke a Soolan, ma mi fa mi de ya, mi ná ete seefi. Te den nanga wan poite gi toli tu, wan Flexi. Baala, wakiti, wan man sikiifi wan sani taki, Delila sikiifi a taki, ouais, non, ne meke den poite créer a coronavirus fu kii den yonkuwan fu wi, fu wi á man abi connaissance fu den gaanwan fu wi moo. Da a ná yonkuwan den man e kii. Non, a man taki fu kii den gaanwan fu wi, fu den yonkuwan á man abi no wan connaissance fu den gaanwan fu wi moo, kon taki, a man taki wi á mu teke leli fu den gaanwan fu wi moo, na den man créer a coronavirus fu kii den. No, ma taki ya, ale itu. Bika mi de, ma taki a siki na. So, i si, a lafu mu de a ini i se safa. Ma den ki taki a sani de créer, baala. Ma te i luku a sani fu a man go fi i luku en objectif moo, na i taki, ok, a sani ya so gaan sama e kii tu na kande, den man de anga den idee i se safa, den sani de, ma. Ai de. No, na tu. Bon, i sa, lafu mu de. No, lafu mu de, te toli e gi. Den toli e gi anga no buda, lafu mu de, da a toli e moo simpan. Ouais, non. Ma a sani tu, baala, fa den man taki a siki e kii sama ya tu. Mi á kaba biibi a sani de, mi á e koli u. Fa den man e taki ya tu, taki a gaandi sama ai kii. Senten fa den sikowtu e waka e daai lontu, neen a ná e kii den, biya. Sama, den sikowtu? Ya, poi kii wan sikowtu, i yee taki wan sikowtu dede, bika taa dei nanga den man tu kaapu, mi e tai ya. Ma baala, dataa, dataa seefi dede, yo, tu dataa dede, den sama. Ya, den sani de na so politiki, den man e politiki wi, den man e lei. O, na den sama e dede, kon taki den, ale den, taki den sama e dede tu. Ya, ok, den man go politiki anga den man, a satanic sani den man e sani gi u, a satanic sani den man e sani gi u ya, no. Oh. Di den man o poti u a ini Satan, a so den o, so fa den o poti a pisi go a ini u sikin ini kaba, o, den sama de, luku taki feifi dataa a kii, cinq médecins a kii, da kon taki i fende taki a ná wan tuu sani. Den sani fu den de. Ya, baala, ala fasi. Den man, a Satan sani den man e tyai kon, wan biibi sani mi e taigi i ya. No, ma we fusutan, we fusutan i. A satanique sani, o man. Ala sama idee we aliki. A satanique sani den man e tyai kon, man, i si Makomindi, i fesi bun taki a man ya Satan de ape. A libilibi, na a virus de ape, o. Ala fasi. Wa fika nyan fa den kan de, wa fika wan lasiti question, bika yu seefi kon e go. Dati taki gi yu. Wan, na dati taki gi yu, i fende taki nownow ya so, wi, wa busikondee pikin nownow, yonkuwan seefi, wa man kisi u seefi moo a ini a libi makandaa anga wi seefi. Na yu enke fa i de ape, fi i be mu proposer wan solution, san na a solution di i be o tyai kon baa? Ya, o, meke u libi na wan, kon u bon du, kon na wan, du wan sani da, a so taanga, man. Ma, kon taki, no, te i taki a tyai wan solution kon, te u taki a solution na acte, na anga den sani na ape, wan sani di u kan taki, ok, na a sani ya so, na so wan pasi u kan waka, bika libi na wan, u kan taki kon na wan, u kan go na dansi, na fa den e kai en, na libi we libi na wan kaba. Ya, o. Ya, o, mi o koli i baaka, man, ye, man. Sabi u mu toli e gi, te u sidon e diingi sopi, ya, man, a ta fa i na ape namo. Ma u taki wan bun taki a so, ma u taki a taki anga den man, da wisiwasi den man o poti i, man. On dati, den man ná e denki fu go anga fesi, pardon, man, den e meke moni a to. A moni di a man e meke na fu bai koosi e modo, man, bai dii wagi. On dati, den man, efi i abi 10000 euro, man. Te i gi wan toli, bia, i abi 10000 euro. Da yo taigi en taki, fu di a dansi ya e oli a tide, bika dansi ná e kaba a goontapu foli. Da yo taigi en taki, a dansi ya fi na, a 10000 euro paki mi o weli go tide. Fu a dansi ya namo, bika dansi ná e kaba a goontapu, bia, fu di a dansi ya, da a 10000 euro mi o spend tide fu a paki ya. So du fusutan ya, bia, ini i ede ini. Ok, na kon taki gi yu. Wi, nownow ya so, u lasi kaba d'avance. No wan moiti u á man meke fu hali useefi kon a wan. Bia, o, mi de, mi e gi toli tu, man, den meke taki mi lobi gi toli, mi e gi toli anga gaangaan, ya, 70 ans kaba, e tan taki, bia, o, fa a kokain sani de a mi, ke moo gaan, mi kan taki a so, u man, na go a ini en da. Mi du a sani di omen dunsu yali kon fa mi sidon te kon ya, neks mi ná abi. Ok, baala. Den so, den man, den pikin man e lon, mi e lon pasi, mi e lon pasi, yo, so, to, da a dungu osu fuu. No wan wini den man ná o fende, o. Ala wan sani di kon a Soolan, i si a wan taa man futu, i wani en. Wa go anga fesi, bia, o, da tyasa a moni di yu e meke, ai meke moni fu du wan sani. Na wan dansi, mi e moni pull up, mi e moni pull up, mi e moni pull up, di yo komoto na ape, na ape i si fu siibi. Mi e moni pull up. Omen blesi ten i si a to, man. Omen blesi ten i moni pull up, ya, te man, te na moni, o. Disi ya o meke scoop, a moni pull up, o, baka. San i taki, go up nu kon, bika na i o koti poti tamaa, san i taki de. Ya, o, on taki omen fu den, bia, i si moni pull up, ya, te i go a dansi ya, i soi sama taki i abi moni. Te a dansi kaba, di a peesi ya, i suku fu siibi, o. A ná a peesi fu siibi. A mi e taigi i ya. I ná abi wan osu, i wan Faansi moni, ke i de a Faansi. Ala pe i fende i siibi. I siibi na a kande pe anda i fesi so. A man, wi á kii wan dei tu. We. Ok, baala. Teke i special big up live a ini radio, u tu disi na taki. Na wo koti tamaa, o meke a tofu a net. Wa, u go anga fesi, bia, so u mali, wala so. A mi e taki, we, na gba ya so kali, bia. Oke, mi baala, lobi gi yu. San na a ke fa a moni pull up baka ye, baala. Na mi taki, ma na kande mi taki live a ini radio. U tu o teke wan fu den sisa fu ya, ma sisa fi u o go meke wan pikinso pub gaw gaw, alikiman fu Radio Wi Lutu. Da na taki nownow ya so a pub di we tyai kon a fesi gi yu, alikiman fu Radio Wi Lutu, nownow ya so. I seefi si taki efu i be o denki taki i be o go moni pull up na a dansi ya so. Na we taigi taki a moni pull up di yo moni pull up na Popline le 27 mars, dati wani taki a weekend ya so. A ná e go doo moo, dati wani taki i seefi si taki a sikili kon ya so, alikiman fu Radio Wi Lutu. Meke ala sani décalé, dati wani taki wan sisa di e taigi taki a show fu Popline ná o go doo moo, alikiman fu Radio Wi Lutu, na a se fu Ransa. Dati wani taki a koosi fi i di be o bai, kibi en poti na ape fu wan taa occasion fi i go meke piisii na wan taa dansi, alikiman fu Radio Wi Lutu. I seefi si taki a sikili kon ya so, buuya ala hii programme, dati wani taki a buuya den programme fu ala sama. Ná wan sama wan programme a buuya. Ala sama programme a buuya. Na we taigi taki ya, le 27 mars fi i be go meke piisii ete wan leisi na a paati fu West Indies, dati wani taki a de moo, dati wani taki a dansi de, den baala taigi taki yo gi wan taa date fu go meke a piisii, alikiman fu Radio Wi Lutu. Na we gwe anga langa, dati wani taki, we, te u taki we gwe anga langa, na we go teke wan fu den sama di taki bel wi ya so, alikiman fu Radio, kon yee san u tyai kon gi u. Allô. Allô, bonsoir. U fa anga i? Mi de. I sa poza konfi. Oke, dati wani taki wo akisi gaw gaw, bika wi abi fu den taa baala fu ya o kon fa den kan, bika yu seefi kon. Dati wani taki wo akisi taki gi yu, busikondee sama, u moo de a ini a paati efu a libi makandaa, sowtu wan ye tyai kon gi u. Bika tide, fu tide mi o koli u, alikiman fu Radio, ma sabi efu u yee enke mi, tide fu den sama na soso paati paati, kon taki, est-ce que u ná abi biibi taki u sa join useefi kon na wan? Baa tu mi e poser a question, niti mi e poser a question, na u denki fu u kon piki mi. U abi biibi taki u sa hali useefi kon na wan, alikiman fu Radio Wi Lutu, wan dei na u libi makandaa anga useefi, na we taki na we fii piisii. Bika so, a tide ya soso paati u yee, no wan libi makandaa, wa yee a ini a sani taki u sa libi makandaa anga useefi ya. Bika a programme ya nen e kai libi makandaa, makandaa i libi, na kon taki u ná abi a biibi de taki u sa libi makandaa anga useefi moo. Dati wani taki san na i idee, sisa? Flexi, a paati de a ini wi buulu. Tout d'abord, mi pikin di mi be e goo e kon, mi be sabi piisii a ini mi famii ini. Enke a dei fu tide, i sabi enke masanenge den e libi, den ná e libi enke den a famii, taki ofu sisa anga baala, den ná e libi so. Efu u mu fende a libi makandaa baka anga useefi enke busikondee sama, den famii paati anga denseefi, den wani gi, ne e taki anga denseefi. Ma den makandaa fosi, da baka dati busikondee sama sa libi sama anga denseefi. Ma enke yu abi wan famii ini, ne a libi makandaa á de a ini wi, noiti busikondee sama o go anga fesi, mi ná o koli. Kon taki gi yu, efu i, kon taki yu, i á teke en faawe, i teke en komoto leti ya so taki a ini den famii, fu den famii seefi ná e libi makandaa anga denseefi, noiti busikondee sama o go anga fesi, na a sani i wani taki yu? Oke, kon taki gi yu, dati wani taki a paati e komoto fu den famii, a ini den famii ini seefi, dati wani taki efu a famii ná e libi bun anga enseefi, dati wani taki na a libi de, den sama o tyai go a doose, na den e go libi anga taa sama, fu kon fu san i de fi i. Oh, voilà, that's it. Oke, sisa. No, a idee fi i moi o. A idee fi i moi, u lobi a idee fi i, ma est-ce que i sa développer en moo pikinso gi u san i wani taki fu u mu fusutan taki na so wan sani i e taki? Exemple, i de a ini wan famii enke fa i de na ape, i e meke i sani anga Radio Wi Lutu sani ya, tu vois. A abi sowan a ini a famii ini di ná o lobi san i e du. A abi wan di o go suku a ogii fu du ogii anga i fu i á mu go anga fesi. A abi sowan di o meke moiti du wan sani anga i, i á sabi no, fu i á mu abi a kaakiti fu i mu opo go du a sani di i e du ya enke a dei fu tide. Oke, dati wani taki, mi kisi wan message ya so. Wan sama taki gi a meisje de wan gaan applaus gi mi. Bika son sani we si e pasa ya so, pe u si enke ai komoto. Dati wani taki na a famii fi yu e tyai taki go gi a masanenge, go poli anga a masanenge, we fu i famii seefi kon poli gi wan sama. San i wani a sama biibi? A sama o biibi taki na so, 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 yu tan tu, na yu o tan na makandii, na den du a sani anga yu. Dati wani taki na a sama fende taki na a famii fi yu e tyai yu go poli gi a masanenge. Bika efi i famii go poli yu gi wan sama, na a sama abi fu biibi, bika na yu famii, i famii tan yu famii, dati wani taki famii na a esto sani. I taki mi, meisje. Big up yu, a sama taki. Tyai go. No, a toli fu a meisje fi i, den, te i denki en go faawe na i taki, a meisje a, kande a denki a sabi san ai taki. Ma est-ce que a sani di i taki, enke fa i taki en na ape, na sani di i si anga... Sa sai de, mi be bel kon, mi á be o bel kon, ma te si mi be feti fu bel kon. Dans ma famille, a ini mi famii ini tu, di mi a ini pikin, mi be sabi piisii, diingi anga denseefi saamon. Na bigi ain anga takumani, ne enke a dei fu tide den ná e libi saamon moo, den e libi enke masanenge. I sabi te wan taa nasi, kande wan taa nasi kon a ini i famii ini, a kon kengi ala sani, a leti so den e libi. Ok. Den ná e libi enke fosi moo. Ok, ok. Na takumani, o disi a, fa i si disi a kande a bigin du wan sani, disi o meke ala en moiti taki nono, a á mu go anga fesi. Sabi, a dyalusu de a ini wi hebi hebi. Ba, busikondee sama ná e wani fu u weki, u ná e wani fu useefi go anga fesi, da so u mu taki, bika den ná e wani fu useefi go anga fesi. Ma efu den famii miti, da den taki anga denseefi, mi e biibi taki ala sani sa kon enke fosi baka, den sa libi makandaa baka, libi piisii baka. Leti enke fa den baala be taki. Bika fosi, te i be e subi anga boto komoto na Soolan e go na Aluku, den be e stop a den kampu kampu. Dati a tuu, ma enke a dei fu tide, na te na anda te a mindii wataa den o tan kon, den o de na anda e lei gwe, pasa e gwe, odi ná e bali moo. Ok, sisa. A dati namo mi be abi fu kon taigi. Ok, no, sisa, lobi gi i, i e taki moi moo so, taki a de, lobi gi i. Pasa wan bun neti. Alikiman fu Radio Wi Lutu, mi Soleisi, te we gi den toli a so, te u de a ini libi makandaa, a wisi a ná e dolo enke sexuality, Soleisi, bika Soleisi, son sama de e denki a te a span den na den doo, na den ná e kon a ini libi makandaa, na den e taki Radio Wi Lutu, na soso sex san we taki. Enke fa u taki tide, mi dati mi fii piisii. Bika mi yee sani di mi taki, e yee sani di ye si taki be e pasa a ini a goontapu tu, di i si taki a ná i wawan e si, a abi taa sama di e si, sani di de a ini wi ini di ye si taki, ok, a ná i wawan e si, a abi taa sama di e si. Na mi, den emission ya so, mi lobi den sowtu emission ya so, bika we kengi pakisei anga useefi. En na a kengi pakisei, Soleisi, sa meke u go anga fesi anga useefi, ma Soleisi, ná a pakisei wawan u mu e kengi, u mu e du tu fa wooko de fu du, i mu du a wooko, bika poti ana a ini wan sani fu du, a moo bun moo enke den e taki. A taki bun tu, ala sama lobi taki, ma ala sama man taki, ma ná ala sama man poti ana tu. Alikiman fu Radio Wi Lutu, teke wan fu den baala fu u, baala, to fa anga yu, baala? O fa, Reflection, o fa, o fa. O fa anga yu, baala? Baala, u de ya, e lobi gi i. Coronavirus de ya. Baala, mi feti fu kai en ete, mi weli coronavirus. We gi mi en sasa o. Mi teke doi. San ye gi en de, a coronavirus ye gi en? A de ba fu u tu. Ok. Ok, dati wani taki, mi baala, i si, sa fa i dati, ala ten i lobi kon fa den kai, i e observe moo, i fosi kon. I denki na ala i wooko i taki da. Kon, kon, kon. A ná ala i wooko i taki da, i kon ye, u mu sabi tu, no, wan na wakaman bia. A piu di ka we taki na ape, we gi mi en de sasa. Ok, dati wani taki, mi baala, gi yu, tide di i yee, bika i yee ala den taki fu den sama di taki, bika tide mi e felisite, mi e gi den, ala den sama di beli kon wan gaan daa taki, bika den taki fu den taki, no wan sama á beli kon taki wan fa den kan ya so. En ini Radio Wi Lutu sama ná e taki lawlaw sani tu, ala sama di e taki, e taki anga en denki san a e tyai kon. Tide na yu di i yee den taki fu den sama, na san na yu idei di i e tyai kon gi den sama taki a ini a libi makandaa anga a paati fu busikondee sama ya. Est-ce que gi yu, paati moo de a ini busikondee sama, efu libi makandaa moo de a ini busikondee sama? San i e tyai kon gi mi, baala? Mi, déjà, mi baala, ala respect, alikiman. Wan tapu. Gi mi personnellement, mi taki gi miseefi, fa mi e si en. Ala den tu de a ini wi ini. Ala den tu de a ini, kon taki na 50-50. Mi á sa fu na 50-50. Mi, gi mi, ai go anga a sama. I sa fu saide. Parce que fu libi makandaa, efu paati anga wan taawan, na wan choix i e meke. Na i luku san ya teke, i taki a sani ya mi lobi en, mi e fende en na a man ya. Da a man ya mi o pii a man ya puu, efu mi e fende disi na a man ya, mi o libi anga a man ya so. I sabi to, ma a kwali to, ala den san we taki a kwali, sitee, libi, disi, dati, dyalusu, den sani ya sensi goontapu de, neen den de. A ná anga tide, na tide den bigin, ma i sa san e pasa, we libi a ini wan système taki nono, goontapu opo kon miti wi. Ya be internet ape te i fe, ya be omen sani, da a pikinso, i hani u be e du ya so, nono, i kon i si a bigi. Anga dati, i sa san wani taigi i tu. Fosi den gaansama fu u to, man, na moin tembe boto den be e abi. Abi gaan solufu supun anga, i sabi to, den kaso, den modèle, den patu, sani ape to, man. A den sani ya ape den be e wei den osu. Da fu den sani ya ape den be e kii denseefi, man. Nono, we kon libi a ini wan système pe matériel moo lai. Efu na pata, fu a koosi, efu na wagi, efu na san i wani, fu a go a voyage, i fusutan to, man. Di sani kon moo lai, a wani taki, neen de meke yu moo si dyalusu. I fusutan san mi wani taki anga i to. No, no, fusutan. Ma kon taki, na kon taki gi yu, wan fu den sani di e paati, enke wan fu den baala be taki na a goontapu gudu. Kon taki a gudu fu a goontapu nownow. Bika a gudu moo kon lai fu mu fu san. Sensi di goontapu de, a goontapu gudu e paati sama, taman. Oh, ok. Di Gadu meke a gi i, a ná i futu e dede, den sani ya, a fi i futu e dede. Wi si i lasi en, a koti komoto, a poi toon fu wan taa sama, na fi yu. Na san ya meke anga en, na sani ya pe a goontapu gudu. I sabi to, ma a gaan problème fu mi, luku en na a stem di pasa ya. Bika efi i luku bun, da a ini ala den san den man be e taki a politique, mi o gi wan toli fu mi, ye. Ala pe i yee wan problème de, moo fu a ini a problème de a abi a solution. I sabi to, man, da we gi wan toli fu taki a go anga fesi fu wi. San na a go anga fesi? Na a go anga fesi. A go a go anga fesi fu wi. A go anga fesi na a parti fu Masaa Dada Felix. Ala den parti be abi a sani ya pe a ini den programme ini, go anga fesi. Ofu na fu Soolan, ofu na fu Kuwo, ofu na fu Gaan Santi, ma i pasi ala pe i wani. Ala sama na a go anga fesi de, effectivement, san na a go anga fesi? A go anga fesi na ala bazo a busikondee sama, na fa fu kiipi go moo koosube fu a wetiman. Abi san den wetiman abi, on a bun denki taki noiti moo u sa daai wan go libi a ini a hawsu sistemi ini, den e sooka sama e fon, e foseli i baka, moi wagi de ya so fu dai, moi koosi, sani. Yu e fusutan to, man, u de a ini a sistemi ini ya. Ma a sistemi ini ya, a ná e permettre u fu libi enke fa u be e libi moo. Want a wetiman sistemi to, a wetiman sistemi na chacun pour soi, na wan course. I fusutan? Sensi u de pikin man, ne we go a sikoo to, ne den bigin noti u A, B, C, 1, 2, 3, 15 sur 20. I fusutan? Dus na wan course we de altijd fi i man de fosi man. Da a sani ya fi contraire na wi, moo dati u be e libi anga useefi. A ná so man be e taki, man, te yu meke wan pikin, a pikin fi i na i baala, neen na en ppa. Yu e fusutan to? A wani taki te i abi wan sani, a du fu a taa man yu o gi. Da comme ça we libi a ini wan sowtu harmonie. Den taa man abi, a du fi i a mu gi. Yu e fusutan? Ma now te i abi wan sani, a i pikin yo luku taki boi, mi meke moiti gi mi pikin wawan ye. I baala mu luku en pikin. Efu a pingo be booko u go fisi, te u be kon da i e paati gi ala sama. A so u be e libi, ma a sistemi di we libi ya, ná e permettre den sani, a sistemi ya, a ini wan course ini we libi, ala sama wani go anga fesi, ala sama wani abi, au détriment fi en baala anga en sisa. Na wan course, ma na wan course sama wini, yu á poi hali taa man, i kan yeepi wan taa man, ma i ná man hali taa man. Bika na yu mu wini. Den poti en taki a nombu wan i mu de. I sabi to? Ala den man di u si a TV ya, den gaan singiman, den création, den métier ya. I sa den man ape. Den man ape na publicité fi den taki i sa kon enke den man. I sabi to? Da a paati. En fosi u langa, mu gi wan taa koti pisi toli baka. We taki san u mu du fu u kon na wan. A hande ná e bostan a goontapu. Sama kon na wan kon wan so. I sabi fa sama e kon na wan? Na wan idei. Efu den abi wan sani fanowdu en commun, da den e kon na wan. I fusutan? A dansi o piki na anda, mi anga i wani go dansi na a dansi anda, da mi anga i o kon na wan kon na a dansi. A man ya so, a programme fi en ya, da i go na a se fu di u wani, mi anga i o stem kon na wan. Ma libisama na wan sani di solitaire, ma u fanowdu solidarité fu libi anga useefi. Ma libisama solitaire, na wan sani e tyai u kon na wan. A idei fu taki a man o kon na wan, a man e tyai paati kon. A sani ya pe a fanowdu sama fu tyai paati kon, na so libisama de, libisama e feti gi enseefi. A te a kai a tuutuu, da na Gadu gi yu, didibii gi ala wi. Ma te a kai a tuutuu, da ala u mu join kon na wan, neen na libisama. Ok. Dus a paati fu a kon makandaa ya, a kon makandaa ya so, na te a kai gi yu, te i fii taki so, a sani ya u kon makandaa neen, da yo kai den taawan kon, ma kande te a nyan yu doo, efu a sani ya kai gi yu, ya wani sama kon na wan anga i na wan ape, da i pii den puu. Ok, kon, neen na libisama. Kon taki gi yu fu mu fusutan a ini san ye taki, kon taki noiti wan mu biibi taki u sa hali kon na wan a ini wan dei, en fait, taki ala man sa nyan a seefi nyan enke fi ye nyan wan nyan tide, tamaa i sa... Flexi, ya tyai fi ya mi, ye san mi anga ye taki. No, ma mi wani fusutan a sistemi de, we libi a ini en na wan koosman. Ok. Fu kon na wan tu, a idei fu kon na wan, na wan idei fu wan sani di den sama wani na wan, di o kon na wan fi en. Ma te a yuu doo baka den o naki paati. Oh. Te we luku bali a so tu, baala, ala u na a timi o supporter, ala we kon na wan. Fa ya ape kaba, ala man naki teke en se, ye fusutan tu, man. Dus na wan sani e tyai libisama kon na wan, libisama á meke fu kon na wan koonso, ne wan sani tyai den kon na ape. Den sama di kon a Soolan, a den wani tan Soolan, ne den kon na wan kon fu kon a Soolan na ape. A sama di á wani tan Soolan, a ná e kai gi en, a de ne en kampu ete, ye fusutan tu, man. Na wan sani e tyai wan sama kon na wan. A wan sani di u lobi, efu wan sani di e kai, di e go anga wi ati, ne e tyai libisama kon na wan. Ma libisama ná wan sani di meke fu kon na wan koonso, leti enke te i si den meti tu, den meti e kon na wan. Den meti e kon na wan parce que saide, moo den moo ipi, moo den moo abi a sécurité. Ala san e bun a so den e libi, man. Ma, ok, ma na kon taki, efi i taki wan sani sa meke tya, na kon taki, busikondee sama fu mu sa na wan, wani a sécurité. Ya, i langa a toli go namo. Busikondee sama ná so kew kew na abi. A ini wi ini u persuadé taki, u na baakaman u persuadé taki den taawan sabi moo wi, en den taawan sa tyai bun moo wi, bika saide. Ok. I mu luku te we di busikondee sama. Bia, te busikondee sama a so, busikondee sama a disi, na dati, busikondee sama á bun, da soso négatif moo fu en, i fusutan. Ma a négatif ape tu, a négatif ape. Bia, efu positif á be de tu, a be go gi useefi odi moo. Bika efi i go a wan fesi, Flexi, ne a ná i go gi i bina ape, a i si go ape, a o gi en miti, a o go ape moo. A abi a positif, ma a positif tu, man, u ná wani si en, da we pusu a négatif kon namo. Bika saide, u lobi a facilité, c'est plus facile de, a moo facile fu critiquer, moo enke meke moiti fu tyai wan kengi kon. I fusutan tu. Da altijd u toon a ini a facilité. Ok. Ma busikondee sama, u abi qualité tu, u abi qualité. Que ce soit a ini a wetiman système, que ce soit a ini a culture système, u abi qualité, a moiti u meke poti den qualité de kon na a wan. Ma a système fu kon na a wan ape tu, mi baala, na wan sani e tyai libisama kon na a wan, libisama noiti e kon na a wan koonso taki, o, tide mi o join Flexi. O, Flexi lobi a radio sani ya. Mi seefi lobi a radio sani. Flexi, mi o join en fu a radio sani. Ma kande a taa sani di i lobi, na dati mi á lobi. I e kai mi te i weli, noiti mi á e go anga i. I fusutan tu, man. A so libisama e libi. Ok, ok, mi baala. Na taki fi i moi, u á o holi i tumisi langa, ma franchement taki fi i moi, mi baala. Ala fasi, na lobi gi i, pasa wan bun neti baka. Ai, anga mi wani pasa wan message tu, man. Ai, tyai message fi i go. Ala den sama di e aliki a radio ya tu, man. Efu u be teke kaas tu, u sa man teke kaas moo ye, man. I sabi tu, ná i e kon taki bo, mi o go a wenki ya, a ná o kisi mi, a o miti sama a pasi. Ye man, a siki tofu moo wi, u de a wi osu, bia, i sabi tu, man. Ala sama, uman sowel man, u de a wi osu wan, efi i go teke a siki ape tu, man. I á o si a i sikin, na wan koosi di i e wei, yo teke en tyai kon gi i uman anga i pikin, ofu i mma anga i pikin a osu, i sabi tu, man. Efi i baala anga i sa, ofu i mma anga i ppa, en tout cas den sama di i e fréquenter, i entourage. I sabi tu, man, meke u de a wi osu, meke u, fu suku sabi pe a siki komoto, efu fa a meke, efu san a gouvernement e du, efu confinement, fu disi, dati, den sani ya ape tu, na rien à foutre, a moo important tu, man, na fi i de a libi di a épidémie ya o pasa. I sabi tu, ne na moo important, fi i de a libi, anga den sama fi i, u de bun a ini wi osu ini, taki bia, a sani ya tyai sama gwe, ma a á tyai mi gwe. Certes, c'est égoïste, ma ne na moo important. Ala den taa sani fu baka ape, a secondaire, cousin, i sabi tu, man, u de a wi osu. Na u boi, i du ogii, na wan sama, na i mma, na i ppa, meke ala sama de a yu osu, de a yu osu. Ai. Totally, mi baala. Ala fasi, kon taki ala den man di be e denki fu go chill a weekend, da ala den sani de tapu. Kon taki, baala. Oke. Alikiman anga fu Radio Wi Lutu, u de na a kaba pisi fu a radio ya so, i seefi sabi kaba, da u o teke wan fu den baala fu u enke niti, i seefi sabi, fu den baala fu u di e aliki ala den sani ya faawe, di e kon meke wan pikin conclusion gi wi. Ma fosi u yee a conclusion, da u o teke wan moi poku fu a baala ya so, i seefi sabi kaba, kon teke wantu brand new track komoto, so taki brand new, wantu nyun poku komoto, alikiman anga fu Radio Wi Lutu, fu teke a ini Radio Wi Lutu, teke wan pikinso vibes, kon teke a wan ya fosi. Fa mi e taigi yu, teke wan pikinso vibes anga wantu brand new poku komoto, teke a baala moi wan fu Kater Karma anga a baala di den e kai Emmanuel Pinas. So we taigi taki lobi mu de a ini i ati, efu lobi á de a ini i ati, da u taki pe a lobi fi i go, na a sani de u akisi yu. Anga den moi poku di we kai gi yu, na we go teke niti ga live a ini Radio Wi Lutu fu tyai idei kon kengi gi wi. En so ná fegete, taa wiki a ini Libi Makandaa, u akisi taki, san pasa anga yu a ini yu libi di i á wani noiti a pasa anga wan taa sama. Alikiman fu Radio Wi Lutu, da u taki mi akisi wan vraag de, bika taa wiki ne u o poti enke sujet fu wan actualité a kon fu u mu kengi en. San pasa anga yu a ini yu libi ini di i á wani a pasa anga wan taa sama, alikiman fu Radio Wi Lutu? I si taki na wan pikin témoignage u o meke, da u taki ala sama e kon e gi wan idee fi i taki a so wan sani pasa anga mi, mi á wani a pasa anga wan taawan. Fu saide meke i á wani a pasa anga wan taawan, alikiman fu Radio Wi Lutu? Da fu libi makandaa anga useefi, na kon libi makandaa. Taa wiki na dati u o kisi, ma yu anga yu, san pasa anga yu di i á wani pasa anga sama noiti? Ik kies voor mezelf boven een ander deze keer. Pas dan kom je iemand tegen met een heel mooie... Moi vibes live a ini Radio Wi Lutu, Kater Karma, Emmanuel Pinas, so we teke en live from Radio Wi Lutu, na wi radio. I say no. Baby, I say no. You stop. Ala den wan di de anga den lobiwan a osu, enke fa u be taigi yu kaba, na we taigi i taki live a ini Radio Wi Lutu. Ná komoto baa, we begi anga i lesipeki, de anga yu lobiwan a osu. Winsi i ná abi, aliki poku, aliki moi poku. Kater Karma, Emmanuel Pinas, aliki den puu fuufeli a yu osu. Ná komoto, ná komoto, ná komoto, ná komoto, stay home. Restez chez vous, we begi anga i lesipeki, tan a yu osu baa. Na pe i tan, na pe mi wani kon tu. So na den lobiwan fi i se i mu de ya. Na mi wawan. Winsi na uman, winsi a i baala, winsi a i sisa. Lobiwan fi i se i mu de. Dati taki we begi taki ná komoto ete wan leisi, we taigi en namo ná komoto a i osu, tan a i osu. Alikiman fu Radio Wi Lutu, a kaba ete, we gwe anga den brand new ete, brand new track, nyun nyun sani ya. Damaru ete wan leisi anga Kater Karma. Dati taki a den brand new sani komoto we tya kon gi u, brand new, nyun nyun sani. Alikiman fu Radio Wi Lutu, kon teke ete. Efu a titi de, tai u taki moni pull up na i meke ya so, bika omen sama de ya so ná abi osu fu tan tide kaba mi meke a moni pull up. Wow. Yeepi wi sa no yu brada, yeepi wi sa no yu sisa, en efu en neki drei, ke kisi watra. Brand new track, Damaru anga Kater Karma, ete wan leisi, nyun nyun sani, brand new. Yeepi wi sa no yu sisa, en efu en neki drei, ke kisi watra. Ma no verwacht die nooit die fee, yeah, yeah. So mi mama leli mi. En nownow fi i sabi taki kande wan sama ne en wawan de ne en osu, gaansama moo moo, den taki efu i man yeepi wan gaansama, wan voisin fi i, bika den lancer appel anga yu ya, efu i man yeepi wan sama du wan bun, meke moiti yeepi en, kande a wani go meke wan course fi en, na i go bai wan sani gi en, kande a wani du wan sani fi en, bika den taki a omen gaansama abandonné di á man fende yeepi moo. Efi i man yeepi en, yeepi en, na wan bun i du. Sondee fegete, i mu respecter den distance de sécurité. Sondee fegete, kenisi anga yuseefi tu. So mi mama leli mi. Bredo. So i dda na so di e. Mario be taigi mi. Ete wan leisi, nyun nyun sani, Damaru anga Kater Karma. Du bun, nyun nyun sani, nyun nyun sani ya. Ma ye kii e basa yu man e beli. Di na du bun na biden a fu feli. Ma wikiti fu sama ede, dati moo hebi. Meke u waka gi den wan di a poi. Meke u si, si, si gi den wan di bendi, yeah. A ná ala waka ya so na wan koi. So man na meisje di be de wan boi. A no moi. Den dyawan di daai noiti wan dei. Da den o gi a fii enke hii libi na lei. Brand new track, nyun nyun sani, ete wan leisi, ete wan leisi, alikiman fu Radio Wi Lutu. Du bun, du bun na lei ya. I mu de na i mi sisa i mu luku. Yu wan fufuu, da den yeepi i suku. Yu abi mati, yu wan daai toon kunu. A dei di yu á wani yeepi en moo, fa kon gudu. Ai, mi butu. Alikiman fu Radio Wi Lutu, iseefi yee kaba, dati taki efi i man du wan sama wan bun, du en, alikiman fu Radio Wi Lutu. Ma te i du a bun tu, ná poti a kolanti fu ala sama, i si taki i du bun, i si sa fa, bika son leisi i e du a bun anga a sama ya so, ma ná fu goontapu poti a kolanti ya. Waka e taigi sama taki ye disi so dati, ye yeepi a sama anda, i du bun so, fu na sawtu gi a sama. Waka e taki ye gi en sawtu anga fa den e kai, ai pina anda, fa den e kai, e taki négatif. A moment i á bun, a moment i á du seefi, seefi. Bika libisama abi sen, kon a kolu seefi, ala libisama de abi sen. Winsi kande, a ná o go e soi a sen fi en tu. Ma ala libisama, no wan sama de a ná abi sen. Ala libisama abi sen. Dati taki, sen na wan fu den moo gaan sani ya a goontapu di meke a sa meke sama du lawlaw sani gi enseefi. Dati taki, efi i á man du a sama bun, ná go du fi i poti a kolanti baka, e taki ye disi so dati, ná du bun, du bun anga a sama ape. Tan fi i na i á du bun, oke, na so i si taki i á go du wan sani anga wan sama, fa go du wan sani anga iseefi. Alikiman, na a pikin message mi abi fu pasa. Taki wi go teke neti live a ini Radio Wi Lutu, baala, neti o fanga i. Den pikin fi i e pee bun, i si taki den fii piisii fu den a osu, we yee den a baka anda. Da we kontan, longi den pikin ya osu, nyan ten na fesi moo fu longi den. Yo, fi a be bigi kaba pe we taya. Baala. Da meke den sama si enke mi e tapu a ini a toilet. Na a toilet, da den pikin fu mi e tapu gi a ini toilet. Ala fasi, baala. To we gi a bomoto pikin nenge de ape wawan, to. Di a flexi. Oke, dati wani taki nownow u doo na a kaba pisi, na yu o tyai yu denki kon, fu kengi a pakisei fu ala den sama di yee tide, en yu kande te fi i, efi i be si wan solution, san na a solution di i be si, ke taki kande te fu u musa libi makandii anga useefi, mi baala. Wel, den sama di taki kon ya, ma oso bun taki fu sama mu taki a de. Ye si taki a sani seefi, a ná mi anga yu e wai fi a kwisi. Na omen tenti libisama di wani fu u libi na a wan. Ma a ini a toli mi be gi en kaba, mi be gi en pasa kaba taki, a libi na a wan, a ná wan problem, u sa libi na a wan. Ma den takuu manii libi di den sama e abi, den takuu manii libi di den sama e abi, e libi anga denseefi, te yu anga wan taa sama e libi, ye bigin denki négatif fu a sama di yu anga en e libi na ape kaba. Da i mu sabi kaba taki a tu yali namo yu anga a sama de o meke, bika te a o kon fusutan taki o yu, ai begi libi gi i, ma yu ai begi libi gi en, a denki ye denki fu a dede, yu anga en o poli. Bakaten, yo waka poli a sama nen, taki omen sani, taki a sama ya ná abi bun libi. Na so, so, so. A lei ye lei, ye abi a takuu manii, i di nái soi a tuutuu fesi fi i. Man Flexi, i mu gaanengee, ma gaanengee de a omen fasi. I mu gaanengee fu taigi wan sama a tuu, bika fi i mu taigi wan sama wan tuu to, a wan gaanengee sama, wan sama di abi, i mu de wan tuutuu manengee fu opo i mofu da i taigi wan sama taki i si den libi fi i di e libi ya, ya e libi bun anga mi. Dati na wan gaanengee de ape tu. I fusutan to. En tu, i mu gaanengee, ma i mu sabi aliki taa libisama. Te wan taa sama e taki anga i tu. Ma i abi gaanengee a ini yu. Te a sama kaba taki to, te a kaba taki anga i, te i yee en. Efu a á bun gi i, da i taki a sani ya á bun gi mi, ma i mu sabi aliki sama. I fusutan. Da busikondee sama, den mu denki pikinso, den pina di u nyan, a katibo ini di u be de, den sitaafu di u be teke, i sa fa to. Da den denki taki, ok, tide a ini wan taa new generation we libi. Bika mi e yee den e taki den e libi a ini new generation. I fusutan, Flexi. Te i de na a laadi, a mi Nitiga, den lobi taigi mi anda taki mi a kwakaman. Ma Nitiga, mi be lobi taigi i a sani ya ala yuu taki we si enke mi gaandi, ma u gaandi moo, bika den takuu manii libi fu u, a den fosi sama fu fesi anda be abi den takuu manii libi, den ná e losi sani towe. Ma Nitiga sabi losi sani towe. Da i gi wan aibu wan. Aibu, a disi bun, disi bun. Disi mi fii en, a bun. Ok, da a toli taki fi i di i be e taki, den sama be e sikin taki ya kwakaman, i gaandi, ma en fait na a den libi den sama be abi. Ok, no, a toli fi i moi. A den libi, mi sabi, mi e libi anga sani, mi e libi, mi e teke san den sama fu fosi be e libi fu mu tyai pasa a ini a tuu fu tide. Ma takuu manii libi di den sama be e libi fu fosi, mi á e teke den libi de fu libi tide, mi Nitiga. Ma den sama fu tide, den fika a bun fu den sama fosi, ne den teke a deki ati libi fu den sama fosi, a bakuu anga a wisi fu a didibii libi, ne den teke, ne den e libi tide na a te fu a goontapu ya. Da mi Nitiga e begi u taki fu u e libi den libi de tide, u á o libi na a wan noiti. Efu i e dyalusu anga a baala fi yu di mu go anga fesi, u á o go anga fesi noiti. Flexi, i mu luku taki te i go a Facebook ya, taa wan be o meke man di i mu paati a sani. Den man ná e paati en. A man te i sende sani go gi a privé, da i taigi taki á sende i sani kon gi mi moo. Bika mi weli fi i sende i sani kon gi mi. Ma na moiti we meke fu u go anga fesi o. Efu mi sende en kon gi i, ne ya kon yeepi mi paati, o dei mi e go anga fesi. Ma da a sani fu bopa den sama di den e feegete taki tamaa i seefi mu fuka fu mi tu mu yeepi. Tu man di mi á wiki teke yu, bika mi ná abi a seefi deki bopa ati fi yu. Da di yo sende en kon gi mi, mi o paati en. I fusutan to, bika mi á denki yu. Dus den libi de, den sama mu bigin fusutan den sani de kaba taki fu u mu libi na a wan. U mu denki fu abi lobi. A moo gaan sani, a lobi mu de a ini u ini. I fusutan to. Te a bun, a bun, ya poi yeepi a hii goontapu, Flexi, meke u á koli useefi. Bika ala sama lai anga kostu. U mu nyan, u mu diingi, u mu yeepi wan sama di de leti a i se. Ma Flexi, san i poi yeepi wan taawan, yeepi en, bika u á e akisi moni fu yeepi. Bopa den sani de, a sama ná e akisi moni, man. Na juste i go a wan sani, da i cliquer, da i paati en gi wan taa sama, na a de namo u akisi useefi. Soso fu u mu go anga fesi. I fusutan to. Anga Niti, anga i taki wan taa sani, anga sabi bun. A abi son sama ya to. I mu sabi bun. Son leisi i e yeepi en na a sani ya so, ná akisi moo fu son sani. Son leisi i e yeepi a sama na a sani ya so. A i denki taki na moni i e wakiti fi en. Ma soso fi i gi wan sama wan daa, taki gaantangi, i gi wan sani di yeepi mi ya. I denki a wan lawlaw sani de na ape. Ma son sama te i yeepi en na a sani, wan daa seefi a ná i gi, tamaa na i wani a sama ape yeepi i baka. No, a libi ná e go so. A libi ná e go so. Na a libi makandaa. A toli yo, a toli de mi be o kon ne en, bika i be gi wan toli taki te i yeepi a sama a sani, ya mu go taki en baka. Ma Flexi, somen sama a ná taki ai go taki en baka. Ma a sama di i yeepi, si enke. Bienvenue sur votre... Efi i no sabi bun to, a abi libisama a goontapu ya to, Flexi, i e feti fi i anga en libi bun, te i weli, bika noiti ai sabi te wan sama du en bun. Noiti i e du wan sama bun. Noiti i e libi te da wan sama du i bun. Noiti sama e du sani gi i te da a bigi gi yu. Yo bai wisi den sama di e libi den libi di a takuu manii libisama de ape. Wisi a wan gaasi wataa, gaasi wataa e pii. Wisi na wan sani, man, wan moo pikin toon sani fu a goontapu ya to. Par exemple, mi o teke a exemple a miseefi, di mi puu a CD fu mi. Mi be e denki taki a pai mi mu pai Flexi, fu a mu yeepi mi promote mi CD. I taigi mi taki no, i ná abi fu span, bia, wan baala, i yeepi mi promote a CD fu mi te go doo anga ala i ati. Mi, a bigi gi mi, en i sabi san mi e taki anga yu. Ala dei mi e kon taki bia, a sani di i du gi mi, a bigi gi mi, a bigi gi mi, bika mi á pai moni. Bika mi, a ini mi ede mi mu pai yu. I fusutan, a ini mi ede mi mu pai a man ya. Ma i du en gi mi anga ala i ati, mi, a bigi gi mi, en te anga now mi e si a sani de enke wan gaan bigi sani. I daai baka, i go a Guyane. I fusutan, na a libi makandii o, fu u mu libi bun anga useefi, toli we gi ya. I go a Guyane, mi ná akisi i tabaka. Di i doo Faansi ya, i bel mi. No, u mu taki a tuu. No, yo meke en ke. Ala wasi yo meke en ke, baala, na wan de a fu taki fu mi tide. I bel mi taki. Taki en général. No, meke mi taigi den sama san na a libi makandii, Flexi. I bel mi taki Nitiga. Taki en général. I mu bai dii paki tabaka kon gi i, bia. Te i sani kon teke den. Mi fii bigi te, ala dei de mi e kuutu a ini a osu ini, ai taigi mi bro taki a sani di a man ya du bigi gi mi. Mi bel Des, kon mi taigi a man taki bia Des, bia, a man ya bai dii paki tabaka gi mi sondee mi akisi a man. Dati wani taki mi a wan man di sabi bun. I fusutan tok? Da fu u mu libi bun anga useefi tok, den sani de mu e bigi gi wi. Ma Flexi, mi á gi i no wan moni, mi á du no wan sani gi yu. I fusutan tok? Ma di mi á du yu a bun, i si enke taki wan dei ya o waka baka, da i fende wan bun baka sondee mi yeepi yu. Da busikondee sama, den mu e fusutan den sani de, taki fu u mu libi na wan tok. U mu sabi si bun, u mu poti lobi a ini useefi, yeepi a baala fi i, te a baala fi i ná abi. We u taki fi i puu a man, u taki wa poi yeepi a hii goontapu, Flexi, we taki en namo, we préciser en bun a ini a toli ini de, wa poi yeepi a hii goontapu. Ma fi i gi wan sama wan gaasi wataa tok, gi mi en. Gi mi a gaasi wataa. U stop a wikiti libi anga useefi. I fusutan tok? Tide Lenaiki, den sama du wan sani anga a man, Lenaiki á luku a den sama, a man meke wan video paasi anda, a taki a lobi fu a kondee fu mi, mi abi en ete, mi abi a seefi lobi gi u ete. Efu Lenaiki be wani, a be sa oli den na ati. Bika a vote di vote en ya tu, a sani ya go enke taki na vote den á vote gi a man, a wan discriminatie system, bad mind system meke den á yeepi a man ini a system, i fusutan tok? Ma a man á luku a den, a man soi ya tu taki mi abi lobi gi u ete, en wan taa feti, mi de kaba kaba fu feti a feti de gi u baka. A so mi e libi, i fusutan tok? Dus ma fu u e denki taki, Nitiga tide, Nitiga toon wan tuutuu baliman, fu mi sabi san toon, enke fa mi e taki a la radio ya, yo kon taki, oke, a man ya taki, mi o kon taki fu wi, a man. Wi á e go anga fesi, u á mu de anga a sitee libi. Kon i kengi pakisei, gi fi i toli, bika mi, fa mi Nitiga e taki, mi á e sitee taki anga no wan sama. Kande a so Gadu meke mi, ma mi e kon fu paati wan bun denki, ala yuu mi e sutuka taki a taki ya mu taki en so fu mi mu taki en go. Te mi meke wan mistake, a abi sama di e beli mi a privé, taigi mi taki, no, i meke wan mistake, na ape i du san. Ala yuu mi e kon ya, meke ala wan live, mi e go aliki en baka. Dus u á mu stop a sitee libi anga useefi. Sitee libi tok, Flexi, a tu fasi a de. Dati den e kai concurrence. Mi o piki wan mofu a ini san i taki ya so, soms, oke. Enke fa mi e taki kaba, soms a abi a sama e du a sani. Enke Leto, teke i bigi ape, ala den sama, mi o kai i nen, mi o teke a exemple. Enke fa Leto de ape, Fresco de ape, kande den man e du a sani. Ma kande a sani den man e du, yu á lobi fa den man e du en. A den fi i de e sikiifi sani ya, fa den e kai en, kritiki, fa den e kai en, go na a man, na i luku taki, oke, a sani di i e du ya so, so a fasi mi á lobi fa i e du en, na i mu tyai a solution go. Bika, na man, son leisi kande winsi i ná abi a solution, ma a momenti i go taigi en, ma na i taki kande efu na yu na so i be o du en, i be o suku wan taa idee, na kande a man kan wooko na i tapu. Ma fi i de e sikiifi fa den e kai en, e kosi, e poti fa den e kai en, no, ná a solution de ape. Dati wani taki a man ná abi fanowdu a ini a libi, a man kan opo na a kosi, i tyai kosi, parce que no, no, i go na wan idee anga a man taki ná wani i wani go saka a wooko fu a man, ya e go power a man a ini san ai du, bika son leisi wan i taki fi i go, na i go taki bunbun positif sani. Bika son leisi a positif, a koli den e koli i tu. Son leisi sama o kon ya na taigi i taki, ya, san fi i de e du, a fa den e kai en, na i e si taki a lei ai lei, a wani a wani poli a sani fi i, fu fa den e kai en. Son leisi tu, biibi mi san mi e taigi i ya so. Ala den sama di e du wan sani a ini, du wan sani tu, fu kon a kande public sani, fu fa den e kai en tu. Du wan fowtu sani tu, a moo poli sani, i e si taki disi á bun seefi, a fu seefi i e du en tu. Na i sende en gi son sama, biibi mi, gaanse fu den e taigi i taki sani bun ya tu, na ape i mu luku taki, no, den sama ya á wani i go anga fesi. Den sama ya na koli den e koli i. A moo poli sani di i e si taki disi a poli, a fu seefi mu du fu a poli, na i sende en gi den tu. I e biibi mi taki den e taigi i taki ai go fa den e kai en. A bun. Pe fi i taigi a man taki, no, a sani ya ná so, baala. Leti enke Baa Flo be du sani de anga yu. Ala den man e du sani anga yu. Fa i e sende sani kon, a moo pikin toon mistake di mi á e si, baa fu si a man taigi i de taki, den sani ya, i seeka en. A man wani fi i go anga fesi a ini a tuutuu, ma di i si taki yo go singi wan poku a so, i si, i e luku taki a poku fu a man ya wan lawlaw poku a man ya singi, na den sama e taki a poku ya doo peesi. A doo peesi. Taigi mi taki a poku fu mi a bun, i e lei, man. Ma ná libi a so, ma na fa mi e taki, ná a libi makandaa de ape kaba o. Dati wani taki, luku, son leisi, son leisi, kande wan sama yo sende wan poku gi mi, na mi taigi i taki, a poku fi i ya so, fu na mi o meke moiti ya wooko na en tapu. Na yo taigi mi taki Flexi, bad mind, mi ai piki den poku di ai promote anga fa den e kai en. No, a libi a so, efu mi á be wani fa den e kai en, bika mi kan teke a moni fi i a ini a tu, na mi promote a poku, na mi teke a moni fi i. Ma na a moni fi i á interese mi, wani u libi makandaa anga useefi, fu u go samen. Mi wani mi go, u mu go samen anga useefi fu gwe. Dati wani taki tide, ne mi promote a poku gi i, ne i kisi succès. Dati wani taki, tamaa yo kon baka, en kande tamaa di yo kon, mi a ten wan succès di i kisi, kande na ape mi fende bun a ini, na fu mi koli i, dati wani taki no, mi e koli miseefi, en plus mi e koli yu. Na a sani de ape. A sani ya de so. Mi, a sani ya, san di i taigi mi, taki no, baala, i meke moiti gwe fa wooko den poku fi i. Mi meke moiti go fa wooko den poku fi i. I promote poku fi i. Winsi u á pee anga, san tyai anga no. Ma succès de a ini a CD na ape, bika u meke, u puu CD moni, ala den sani de u puu, a CD moni u puu en, ala sani. Dati wani taki na a promote fi i anga a kaakiti fi i di i gi wi, ne en yeepi u na ape. Dus busikondee sama, kande u á lobi fa Nitiga e taki, bika ala yuu mi o taigi u taki u abi wisi, somen fu u di e libi den takuu libi ya. Ma na so mi meke, na so mi e taki, da fa tok Flexi, mi á sabi taki wan taa fasi. Mi, na san mi e si na ape mi e taki a taki go. Dus fi i, bo fa den libi fi i e libi, ne mi e si taki a wisiman e libi den libi de, na wisi i abi. Bika wisi ná namo namo taki i go bai wisi a wenkii, Flexi. Te i e wisi. No, wisi a ná dati. Ma fi i be weki mamanten, da di i weki kaba komoto a ini a osu ini, fi i ná a ini osu seefi, komoto a i bedi, da i e denki taki Nitiga mu dede, i abi wisi. Ya wickedness. I e fusutan tok? Ya poi e denki ogii fu mi so, bika Flexi, mi, fa mi de, te mi weki mamanten, da san di e kon a ini mi ede ini, man, mi na suku moni go fende wan wooko fu solugu mi osu famii, man. Ma a abi sama e lai anga omen pikin, pe fi i denki taki i mu solugu den pikin fi i, da na wisi i e denki fu go bai fu kii taawan. Eh? Ma kande na a wisi o solugu den pikin taawan. San wani taki den sani de? We, bakuu, u be sa taki a balata, ma bakuu te i bai na balata a famii, ma ná sani di e bigi famii, a kaba ai kaba famii. Ma u sa taki a balata, a wan gaan gudu sama i taki o poti a ini famii, ma a gudu fi en a kii sama. Ne na bakuu a ini famii ini. A wan sani di e meke pikin. Ma ná moni ai go, ná sama ai meke, na kaba ai kaba sama. Ma te i bai en kon a ini famii, a nái gwe moo. Ala yuu wan wisiman e fende wan taa sama poli, dati wani taki wisiman a famii na booko bee sani. Efu i poi, wisi á mu de a ini i famii, Flexi. Ma di na a goontapu, senten na bifo, a be sete so kaba, dati wani taki mi anga yu á meke en, ma u mu libi koni anga den wickedness. I e fusutan? Enke tide fa i de na a radio fi i ya, da te yo go e waka tu. Meke mi taigi i de ete, mi á kaba taigi i de ete. Mi e défend mi se, mi e défend yu, Flexi, tu. No, taki en général, taki en général. No, no, en général mi e taki en. Enke fa i Flexi de fi i a la radio, e wooko fi i a la radio, na ala peesi mi e go e sidon e diingi anga den man. Den man ya abi denki ati e denki taki a man ya soso taki lawlaw sani a la radio so, i de wan ko. Bika takuu manii sama tu. Desko be gi wan toli, a man taki takuu manii sama no lobi aliki nyunsu. Te wan sama abi takuu manii tu, a no lobi aliki nyunsu. Kon taki, da fa we taki den sani a la radio ya. Da kon taki den takuu manii man, den nái kon a radio. Den man nái lobi aliki a nyunsu, bika we boon den man tu. Na te we boon den man, na te i e waka fi i, da den man e paamisi poti a ini ati den taki a man ya so waka taki lawlaw sani a la radio i de. Da den man wani, den wani kii yu. Wi á e libi na wan, busikondee sama, fa na fu tide mi o taigi u, fu u á denki bun fu useefi tu, á e bigin denki bun fu useefi tu, noiti u e kon na wan ete. Efu i e denki taki Nitiga a Keemen sama, na Kumpai sama, fi i e denki taki a man de a Saamaka sama, fi i e denki taki a man de na Aluku sama, i e denki taki a Kotika sama de na, den sani de fu wi á bigin puu den lawlaw denki de a ini wi ede, noiti wi e kon na a wan ye, busikondee sama, meke mi taigi wi. Den sani de a den fosi sani di u mu bigin supprimer puu a ini u ini. Wi e fusutan? Te u bigin puu den sani de, a lo sani di u paati. Ala sama abi en lo. Mi Nitiga sa taki mi abi mi lo. Mi sa pe mi komoto. Ma ná namo namo taki te mi anga wan sama kon anda, mi kon e taigi taki, gwe komoto ya so, i ná so wan kondee sama. Gwe komoto ya, i ná so wan kondee sama. Ma mi sabi taki di a o kai a tuutuu, mi mu sa pe mi mu go naki mi kutu. Dati mu de a ini i ede ini. Ma ná teke i saka a saka teke de ini wan pikin kwaliti anga wan sama. Fa mi de ya, fu na voice. Ye dagu Keemen sama, dagu Kumpai sama, omen sani di mi anga yu abi sani. Mi lo á du sani anga yu, ma yu a don fi yu di e kosi na a voice de, i e kosi ala den sama fu a lo de tu. I don, bika a don fi yu á sa taki tuutuu busikondee sama nái paati lo. Mi fa mi de ya, mi de na ala den lo fu goontapu di teli taki a baakaman kondee. Bika mi abi lobi a ini mi ati, mi e libi krin, en mi leli. Ne mi sabi taki mi na ala den lo. I e fusutan? Bika fa mi de ya, mi paati enke wan kwansi a ini wan bon, a ini wan bon go ini, bika te mi taki kwansi tu, ofu wan kankantii bon, mi sutu na ala peesi, te i kon faa mi, mi sa fa i e kon faa mi. Bika den man enke mi ya so, mi mu sabi kaba taki mi a Dikan sama, mi a Keemen sama, mi a Bee sama, mi a Kumpai sama, mi a Malobi sama, mi na ala den kondee, mi na Opu sama, mi na ala peesi mi de, mi a Saamaka sama, mi na ala peesi, bika mi di mi o doo na ape tu, Flexi, a fosi sani di mi o suku fu du, mi mu sabi kaba fa mi mu taki anga den gaansama fu a kondee. Mi mu sabi kaba taki pe mi kon, mi á e kon meke diskriminasi ya. Fu na wan sani den man e go du, mi mu abi a koni a ini mi ede, taki a sani den man e go du a bun sani, mi mu participer anga den man fu soi den taki mi a wan kankan busikondee loweman pikin kon na a peesi anga den. Ma yu di yu o doo tu, yu á wiki, di e denki taki i bakaa moo ala den taa sama fu a kondee ya, fu ala fu goontapu, den baakaman fu goontapu, da di yu o doo, da yu o toto. Yu a donman. I na donman. Yu di e sende a voice di e kosi ala den sama, te yu anga wan sama abi sani, di e kosi ala a lo fu a sama tu. I don, bika i si san na a don di i don, yu abi pikin. A den sani de o, Flexi, meke den sama e si enke taki den e paati de o. A den sani de. Ala fasi, Niti, tapu na ape, na u gi Niti wan applause gi mi, bika san i taki ya so, franchement, mi á o koli, ala mi sikin goo. U gi Niti wan gaan applause gi mi, teke applause. A na den bun yeye. En nownow wan siki kon a goontapu, a kon kaba anga wan soso. Busikondee sama, u no teke a sani ya meke kalapu. A siki a tuutuu sani di e kii sama. Tide mi luku wan video ya so, Italie, mi á sabi omen dunsu sama dede na anda, ma a ipi. Omen sama dede, ma a ipi. Donc busikondee sama, u teke a sani ya tuutuu, fu den taki u taa osu 15 dei, gaantangi, mi e begi anga ala lesipeki, u taa osu. Ok, u denki den pikin fu wi, u denki a sama di o tyai a siki kon gi baka, bika a siki ya ogii moo sida. Sida i sa fende deesi e deesi. Ma a siki ya o kii yu sondee i denki fa a o kii yu. En di yu o dede, yu o dede. U taki, lobi bigi. Ala fasi, mi baala, mi abi fu gi i wan gaan applause, bika san i taki ya so, mi denki taki wan sama á yee san i taki ya so, mi baala, teke wan bigi applause, lobi bigi, mi baala. Lobi, mi baala, lobi gi ala den sama. U taki. Ete wan leisi, mi o gi a baala wan applause. Bika moo so taki fu wan yonkuu baala fu wi, bika sowan fu u de ya so, gaanwan fu a baala ya so, dobu dobu, na ape den e taki, ye. Son leisi a ná gaanwan u wani taki, a abi pikinwan di sabi sani tu. Na moo so taki fu wan yonkuu baala enke useefi, bika te wan yonkuu wani taki anga wi, te yonkuu, na i si iseefi a nyan, ma moo so taki fu taki, mi baala, na mi e denki taki a de moo so. Na gaantangi fu a baala ya so, di a kengi denki anga wi. Alikiman fu Radio Wi Lutu, na ala mode wi e poti a sani ya so, kengi denki, kengi denki, dati wani taki kengi wi e kengi denki, wi á de a ini yegeyege. Son leisi wi e lafu, ma a ná sama wi e lafu, te mi e lafu, te wi e, fa den e kai en, na a fasi fa u mu tyai a vibes kon. Na meke u tyai en kon. Dati wani taki, taigi den sama di e denki taki Radio Wi Lutu a soso sex sani u e taki fodewooko na Radio Wi Lutu, na soso sani de u meke fu du a so. No, u abi denki e kengi anga useefi, u yee den denki di u e kengi anga u tide. Super. Mi e taki ala den sama di be de ya so, taki u e kengi denki anga useefi, kon u e kengi denki moo de, na soso kengi u e kengi denki anga useefi. Yee. Da fi yu i de a baka e taki Radio Wi Lutu a soso sex sani u e taki, u e taki taki, okay, fi i e kon fodewooko, u á kon fodewooko, ma ná go taigi den sama taki na soso den sani u e taki Radio Wi Lutu na, yee, na den sani di u taanga, u á de anga den wan ape. Dati wani taki na a toli sani Niti be taki na a bad, ma efi i á wani join wan sani, ná taki sani fi en. Alikiman fu Radio Wi Lutu, u teke u special big up, lobi gi yu anga yu, sa e aliki Radio Wi Lutu, so ná fegete fa u taigi yu, taa yu osu. Stay home, man. I si, i sabi fa. Taa yu osu, restez chez vous. U e begi u anga ala u lesipeki taki taa yu osu. A siki di kon a so, a nái soi a fesi, da a nái soi a ná wan peesi. Dati wani taki taa yu osu, ete wan leisi. A begi u e begi, anga alikiman fu Radio Wi Lutu. Ala i foluku fu Radio Wi Lutu, u e begi u taki u taa u osu, ete wan leisi. Dati wani taki u pasa wan bun neti. En u mu pasa wan bun neti, da mi o taigi yu taki na wan mi o daai gi wi, alikiman fu Radio Wi Lutu. Libi makandaa anga useefi, kon u kon na a wan. Dati wani taki, son sama e moi ya so te, ma fesi en boo fati a ini, ná go seefi seefi. Ma ala fasi u á o luku a dati, kon u libi makandaa anga useefi. Kon u gwe. Yeah, the world to full of joy. En son leisi te yu enke sama di e du a bun, na den si enke taki a don i don, ma a ná don i don, na Gadu sende i kon taki i mu du bun. En yu o kisi i pai, dati wani taki á mu fegete taki yu o kisi i pai, ma wi e du tumisi. En son leisi i e du te na i si taki a pai ná e kon, dati wani taki te i du te i mu sabi anga sama yu o du a bun. Hey, libisama, libisama, na feti fu moi a doose no. O man a di pia ini i ati, yu mu abi lobi no. Bye bye, too much love. Dati wani taki i abi wan idei fu wan sujet, tyai en kon fu kengi denki anga useefi, so ná fegete, u sabi a nombu fu mi, a nombu fu mi á kengi, kon kengi denki anga useefi, i abi wan idei, tyai idei fi i kon anga. En fodewooko mi tyai den sexuality programme baka. Bigi wan dei de, bika fa i libi de, so mi sabi taki pai dei de. Ai baka so i libi, sabi a de na fasi e kon ye. Ai gi dei, libisama, libisama na feti fu moi a doose. O man a di pia ini i ati, yu mu abi lobi no. O libisama, libisama na feti fu moi a doose no. Wan special big up gi Super Fresco, teke fi yu, big up a live a ini Radio Wi Lutu. Alen, teke fi yu, Nefertiti, Basama, teke fi yu. Ti, teke fi yu, big up ala den sama di be bel kon tide ya, ala den sama di live a ini Radio Wi Lutu, teke u special big up, u siibi switi ya, Michel, siibi switi ya. Kuma yo de fegete lobi o, i. Ya ye do, ini wan fesi pe kuno de. Noiti a papa de. Lorenzi Adela, teke yu special big up live a ini Radio Wi Lutu. Phénomène Bashi, teke fi yu, Rashida, u siibi switi, Kenny, u siibi switi ya, Naomi, u siibi switi ya. Libisama na feti fu moi a doose. O man a di pia ini i ati, musu kwa papa bosi e. Na u makaya la u ne ma ala wi u siibi switi. Bye bye, too much love. So u be de a so, u á de a moo, bye, too much love. O man a fa ye ini i ati, yu mu poti a dada fosi no. Bika sama no mata fu gi yo i, ma te ogii wani miti yo. Ma lobi na basi, lobi na basi yo, sabi no libisama. Sabi taki den de kon de noiti fu we, wi mu sabi san we du ye. So luku taki yu libi bun nanga yu baala nanga yu famii, fu moo lobi go i. Libisama, libisama na feti fu moi a doose. Doose. Man a di pia ini i ati, yu mu abi lobi no. Lobi, lobi. Hey, libisama, libisama, san de feti so fu moi a doose. Doose. O man a di pia ini i ati, yu mu abi lobi no. O luku wan soso sani de, na fu go tapu gudu meke a kii en baala o. No, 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 yeah. Ma na fa bigi en meke a kii en sisa o. No, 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 yeah. Ma a ya na yeye ke fu go lobi en, yeah. Bika, bika fa den libi de, so mi sabi taki pai dei de. A sa baka u swai we tyo, sabi a de na fasi e kon ye. Taki den, libisama, libisama na feti fu moi a doose no. Doose. O man a bigi libi fu o, i meke o be fu yo gwa ge bi o mama. Hey, libisama, libisama, san de feti so fu moi a doose. Doose. O man a di pia ini i ati, yu mu abi lobi. Luku wan toli ya, Papa Charlie fu mi o. Haile Selassie I bless you o. Ogii a no fu mi o. Da poti mai danda seefi fasi, oi. Na den taigi mi taki na so libi sete, ma papa mi e sidon e gi oi. Papa mi e sidon e gi oi. Taigi den. Libisama, libisama, wan feti fu moi a doose no. A be sa de wan bun sani oi, fi be sa feti gi na poti wan. Eh, libisama, libisama, na feti fu moi a doose no. A be sa de wan kende sani oi, fi be sa gi wataa na da mo fina o. Yeah, yeah. No, no, mi na di ga membe. Papa, mi na wo mi, yeah, yeah. Yeah, yeah. Fa den libi de, so mi sabi taki fa i de, i de. Ai, baaka osu ai we tyai, sabi a de na fasi e kon, yeah. A libisama, libisama, wan feti fu moi a doose no. O man, a bigi ai libi fu en, ke o me fu de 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 so ke bo mi kei. Libisama, libisama, na feti fu moi a doose no. O man, a dipi a ini ati, yu mu abi lobi no. Den no lobi bun soso waka suku ogii, eh. Den futu waka i si futu o buulu, eh. Den ati fu na a takudu. Den no sabi a singi fu freedom. Bika fa den libi de, so mi sabi taki fa i de, i de. Ai, baaka osu ai we tyai, sabi a de na fasi e kon, yeah. Taigi den. Libisama, libisama, na feti fu moi a doose. O man, a dipi a ini ati, u mu lobi useefi o. Libisama, libisama, na feti fu moi a doose no. O man, a dipi a ini ati, u mu poti lobi no. Na wooko ogii ogii oi, soso ogii o koi paiman. A bunbun man de fasi. Enke fa a leti bun man o dungu ei. O be fu den o wakiti fu leti, da den kisi danga a fasi oi. Ye, na o be fu den o wakiti fu kiin, da den kisi dungu ne leti fesi oi. Bika fa den libi de, so mi sabi taki fa i de, i de. Ai, baaka osu ai we tyai, sabi a de na fasi e kon, yeah. Taigi den. Libisama, libisama, na feti fu moi a doose. O man, a fa ya ni a tyai. Suku fu poti bogo bogo lobi no. Dugu de da fasi oi. Yes, I, a de owtu fu leti. Rastafari. Selassie I.